ܫܠܡܐ ܥܡܘܟܘܢ ܚܙܝܢ̈ܐ ܡܝܩܪ̈ܐ ܒܟܠ ܕܘܟܐ ܕܝܬܘܢ، ܘܐܗܐ ܚܠܩܬܐ ܚܕܬܐ ܡܢ ܚܘܪܙܐ ܕܣܘܘܕܐ ܕܝܠܢܝܐ. ܚܕܐ ܡܙܠܬܐ ܐܡܢܝܬܐ ܪܘܝܚܬܐ، مسيرة فنية طويلة، ܐܝܟ ܒܝܡܐ ܘܐܝܟ ܣܝܢܡܐ، ܡܡܬܠܬܐ ܘܡܦܩܢܘܬܐ، مسرح وسينما، تمثيلاً وإخراجاً. ܘܚܕ ܢܣܝܘܢܐ ܦܪܝܫܐ، تجربة متميزة، ܡܬܚ ܠܗ، امتدت ܡܢ عراق، بغداد، ܘܗܠ بريطانيا، فرنسا، سويدن، ܘܒܬܪ ܗܕܟ ܡܢܕܪܫ عراق، أربيل. ܒܬ ܗܘܐ ܠܢ ܚܕ ܣܘܘܕܐ ܕܝܠܢܝܐ ܥܠ ܐܗܐ ܢܣܝܘܢܐ ܘܐܗܐ ܡܙܠܬܐ، ܟܕ ܐܪܚܐ ܕܚܠܩܬܐ ܕܐܕܝܘܡ ܡܪܐ ܕܐܗܐ ܡܙܠܬܐ ܘܐܗܐ ܢܣܝܘܢܐ ܝܠܗ ܐܡܢܐ ܡܝܩܪܐ ܥܡܢܘܐܝܠ ܬܐܘܡܝ. ܟܠ ܐܝܩܪܐ ܩܒܠܚ ܠܘܟ ܒܫܝܢܐ ܪܒܝ ܡܝܩܪܐ، ܐܪܚܐ ܥܙܝܙܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܚܘܪܙܐ. ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ ܥܙܝܙܐ ܪܒܝ ܫܠܝܡܘܢ ܠܕܐܗܐ تقديم ܥܒܕ ܠܘܟ ܩܐܠܢ ܘܩܐ ܐܝܐ ܗܢܐ. ܐܢܐ ܐܝܬ ܠܝ ܐܝܩܪܐ ܘܚܕܝܢ ܪܒܐ ܕܗܘܢ ܡܢܘܟܘܢ ܓܘ ܕܐܗܐ برنامج، ܓܘ ܕܐܗܐ program. ܚܝܠܐ ܕܡܪܝܐ ܒܩܠܚ ܚܕ وقت ܪܒܐ ܣܘܕܢܐ ܓܘ ܐܝܘܠܬܐ ܘܫܩܠܬܐ ܒܝܢܬܢ ܓܘ ܕܐܗܐ تمثيل وإخراج، مسرح وسينما ܘart in general ܝܥܢܝ. ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܪܒܝ ܡܝܩܪܐ، ܘܐܝܩܪܐ ܝܠܗ ܩܐܠܢ ܕܝܘܬ ܥܡܢ ܐܝܟ ܐܪܚܐ. ܫܘܐܠܐ ܒܘܩܪܐ، ܣܘܐܠ ܩܕܡܝܐ، ܝܥܢܝ ܒܥܝܢ ܠܐ ܒܥܝܢ ܗܘܐ ܐܡܪܚ ܥܝܕܝܐ ܟܝܢܝܐ تقليدي، ܒܘܬ ܫܘܪܝܐ، بدايات. ܐܝܟ ܕܝܕܥܢ ܫܘܪܝܐ ܕܡܝܩܪܘܬܘܟ ܝܗܘܐ ܓܘ ܒܝܡܐ، مسرح. ܡܢܗܪܬ ܗܘܐ ܩܐ ܕܝܢ ܝܥܢܝ ܚܕ شرح ܒܘܬ ܡܘܗܒܬܐ، ܕܐܟܝ ܐܬܐ ܠܘܟ، ܐܝܬܠܘܟ موهبة، ܘܡܘܕܝ ܝܗܘܐ ܐܢ ܚܘܦܛ̈ܐ، نشاطات ܩܕܡܝ̈ܐ ܘܐܝܟܐ؟ ܕܘܙܘܬܐ ܡܢ ܐܢܐ ܙܥܘܪܐ ܝܥܢܝ ܓܘ ܐܡܪܚ ابتدائية متوسطة ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܝ ܐܗܐ ܚܘܒܐ ܩܐ art، ܩܐ فن، ܡܘ ܝܐܡܪܚ ܓܘ ܣܘܪܝܬ فن؟ ܐܡܢܐ. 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 ܐܝܓܗ ܕܡܛܝ ܠܝ متوسطة، ܐܚܢܢ ܓܘ ܟܪܪܐ ܕܡܪܝܡ ܓܘ ܒܓܕܕ ܟܐ ܚܝܚ ܗܘܐ. ܗܪ ܐܕܝܐ ܥܕܢܐ ܬܚ ܗܘܐ ܠܗ ܓܘ علوية نادي بابل الكلداني. إدارة ܕܝܗ ܐܠܩܘܫܢܝܐ ܘܟܕ ܝܕܝܥܐ ܝܗܘܐ، معروف ܝܗܘܐ ܐܘܐ نادي. فحقيقة ܗܘܐ ܠܗ ܚܕ ܦܘܪܣܐ ܕܩܐܠܝ ܘܐܚܢܢ ܟܠܢ شباب ܙܥܘܪ̈ܐ، عمر المراهقة وكذا، ܓܡܥܚ ܗܘܐ ܬܡܐ ܓܘ ܗܢܐ، ܓܘ ܫܘܬܦܘܬܐ ܕنادي بابل. فمن ܬܡܐ ܫܘܪܐ ܠܗ نشاط ܕܝܝ المسرحي ܘܕܐܟܝ ܕܐܡܪܝ تحقيق الحلم ܕܝܝ ܩܕ تمثيل ܘܓܘ ܗܢܐ. فܫܘܪܐ ܠܝ ܡܢ ܬܡܐ ܦܠܚܐ، ܥܒܕ ܠܗܘܢ لجنة فنية ܓܘ ܫܘܬܦܘܬܐ ܕنادي بابل. ولو ܡܘܢܝܚܐ ܕܒܒܝ ܕܪܩܘܒܠ ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܗܘܐ، ܠܐ ܒܥܝܐ ܗܘܐ ܐܢܐ ܦܝܫܢ ܗܘܐ ممثل ܘܦܝܫܢ ܗܘܐ ܗܢܐ، ܒܥܝܐ ܗܘܐ ܗܪ ܐܝܟ ܟܢܘܫܝܢ ܡܕܢܚܝܐ، كمجتمع شرقي، ܣܗܡܐ ܙܘܕܐ ܡܘܕܝ ممثل، ܡܘܕܝ ܗܢܐ. ܗܘܐ ܗܕܟܐ ܬܚܡܢܬܐ. فܫܘܪܐ ܠܝ ܐܢܐ ܕܐܟܝ ܕܐܡܪܚ ܓܘ عربي، ܫܘܪܐ ܠܝ ܐܩܕܫܚ، ܐܙܠܢ ܗܘܐ ܠلبروفات ܓܘ نادي بابل، ܒܣ، ܒܛܫܘܐ ܝܥܢܝ، ܒܛܫܘܐ، ܗܐ. ܝܐܡܪܘܢ ܩܐ ܝܡܝ، ܝܡܝ ܡܢܝ ܗܘܐ، ܝܡܝ ܩܒܠܐ ܗܘܐ ܗܢܐ، ܒܣ ܒܒܝ ܠܐ، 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 ܐܢܐ ܒܥܝܢ ܐܙܠ ܘܦܪܩ مدرسة ܘܗܢܐ. فمسرحية ܩܕܡܝܬܐ ܝܗܘܐ الأرض والحب والإنسان، مسرحية ܪܒܐ ܪܒܐ حقيقة ܚܝܠܢܬܐ، كاتب ܕܝܗ ܝܗܘܐ ܡܘܢܝܚܐ ܕجلال ܝܠܕܟܘ، والمخرج ܝܗܘܐ جوزيف الفارسي. ܚܝܐ ܗܕܝܐ ܓܘ أستراليا. ܘܝܘܚ ܡܚܕܕܐ ܩܘܪܒܐ ܓܘ ܐܬܪܐ ܕܐܫܘܪ. مخرج حقيقة، ܗܐ، ܗܢܐ. ܫܠܡܢ ܘܐܝܩܪܢ ܩܐ ܕܝܗ. ܗܐ، ܫܘܪܐ ܠܢ بروفات ܘܗܢܐ، وطبعاً دور الرئيسي البطولة. ܠܫܢܐ ܕܛܐܠܬܐ ܕمسرحية ܝܗܘܐ ܣܘܪܬ، ܣܘܪܬ، ܣܘܪܬ. ܟܠ مسرحيات ܕنادي بابل ܓܘ ܣܘܪܬ ܝܗܘܐ. فܫܘܪܐ ܠܢ بروفات ܘܗܢܐ وتمام، وعرض ܝܗܘܐ ܓܘ مسرح بغداد، ܝܗܘܐ ܚܕ ܡܢ أشهر المسارح ܓܘ عراق، ܓܘ بغداد ܝܗܘܐ مسرح بغداد، فرقة الفن الحديث، ܗܝ السينما النصر. فحقيقة ܐܬܐ ܠܗ جمهور، ܥܒܕ ܠܢ عرض تقريباً ܚܕ ܝܪܚܐ عرض ܕܐܝܐ مسرحية. ܗܐ. ܘܫܘܪܐ ܠܝ نشاط ܕܝܝ ܐܚܪܢܐ ܚܫ ܠܗ ܒܪ ܗܢܐ. ܒܬܪ ܗܕܟ ܐܬܐ ܠܗ مسرحية الحصاد. المخرج ܕܝܗ ܝܗܘܐ غازي ميخائيل. ܗܘ ܝܗܘܐ غازي. كاتب ܝܗܘܐ جلال جلو ܕܐܝܐ مسرحية. ܒܣ ܐܝܬ ܠܐܟܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܚܕܟܐ ܡܟܚܟܢܐ ܠܐܟܐ ܗܢܐ. ܒܬܪ مسرحية ܩܕܡܝܬܐ ܫܘܪܐ ܠܗܘܢ ܚܒܪܐ، ܝܕܥܬ ܕܐܠܩܘܫܢܝ̈ܐ ܐܝܬ ܠܗܘܢ علاقات ܟܠܗ، ܚܫ ܠܗܘܢ ܡܛܝ ܠܗܘܢ ܠܒܒܝ: ܓܘܪܓ، ܐܝܐ ܒܪܘܢܘܟ ܡܝܠܗ ܥܒܕ ܠܗ، ܩܡ ܫܕܢ ܠܢ ܐܘ عرض كذا. ܐܢܝ ܚܩܪܐ ܝܗܘܐ، ܐܝܢܐ ܡܘܡܛܝ ܠܗܘܢ ܚܒܪܐ، ܕܚܝܫܐ ܒܚܩܪܐ ܒܝܗ ܪܒܐ، ܡܛܝ ܠܗ ܒܒܝ ܫܘܪܐ ܠܗ ܗܢܐ. ܐܬܐ ܠܗ ܣܘܕܐ ܗܕܟܐ، ܐܬܐ ܠܗ ܣܘܕܐ ܪܒܐ ܘܟܫܚ ܠܗ. ܕܐܟܝ ܕܐܡܪܝ، ܠܐ ܗܘܡܙܡ ܠܗ، ܩܡ ܫܒܩ ܠܗ. ܐܝܓܗ ܐܬܐ ܠܗ مسرحية ܕܬܪܝ الحصاد، ܘبروفات ܘܗܢܐ وكذا، ܘܡܢܕܪܫ ܓܘ نفس المسرح، ܘعرض ܗܘܐ ܠܗ ܘܐܢܫ̈ܐ ܘܕܘܢܝܐ ܘܚܕ نجاح ܡܢ ܕܐܘܐ، ܬܚܠܘܢ ستار، تصفيق ܘܐܢܫ̈ܐ، ܝܓܫܩܢ ܕܘܠ ܒܒܝ ܬܝܒܐ ܐܘ ܩܕܡܝܐ. ܝܥܢܝ ܐܘܐ ܠܐ ܡܢܫܢ. ܩܢܐ ܠܗ اقتناع ܘܐܝܬ ܚܕ ܫܘܗܪܐ ܒܝ ܫܩܠ ܠܗ ܚܕ ܗܢܐ. ܘܒܬܪ ܗܕܟ ܝܗܘܐ مسرحية ܕܬܠܬܐ. طبعا ܐܝܐ ܝܗܘܐ مسرحية أشهر، لأنه ܩܡܘܕܝ، معرقة ܐܡܪܚ أو مترجمة عن مسرحية ܕܐܪܬܐ. ܐܪܬܐ ܒܪܝܓ اليونانية، كاتب ܕܝܗ جورج ثيوتوكا، ܘܩܡ تحضير ܕܝܗ. ܐܚܘܢ ܒنسخة عراقية. نسخة عراقية ܓܘ ܣܘܪܬ ܩܡ ܥܒܕܚ ܠܗ، ܐܘܐ مخرج ܕܝܗ حكمت داوود، ܘطبعا التعريق ܕܝܗ جلال ܝܠܕܘܟܘ، ܘܡܢܕܪܫ ܓܘ نفس المسرح، مسرح بغداد، ܘܚܕ نجاح ܗܘܐ ܠܗ حقيقة. ܠܐ ܝܕܥܢ ܩܡܘܕܝ ܠܐܟܐ ܒܬܪ عرض حوالي ܬܠܬ ܫܒ̈ܬܐ، مع العلم ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ حجز ܐܚܢܢ تقريبا ܬܪܝ ܝܪ̈ܚܐ ܠܩܕܡܐ. ܒܐܬܝܐ باصات ܡܢ ܒܨܪܐ، ܡܢ ܢܘܗܕܪܐ، ܡܢ ܕܗܘܟ، ܡܢ ܕܘܟܢ̈ܐ ܒܐܬܝܐ ܓܘ باصات ܘܒܚܙܝܐ. ܠܐ ܝܕܥܢ، ܚܘܟܡܐ ܩܡ ܡܟܠܐ ܠܗ عرض ܕܐܝܐ مسرحية، ܠܐ ܝܕܥܢ، أسباب أخرى، ܠܐ ܝܕܥܢ. فܐܝܐ ܝܗܘܐ نشاط ܕܝܝ ܠܐܟܐ، ܐܢܐ ܬܠܬ مسرحيات ܗܢܐ. ܝܥܢܝ ܡܕܢ إذن، ܐܡܢܢ ܡܝܩܪܐ، ܡܨܢ ܐܡܪܢ إنه ܐܘܐ ܫܘܪܝܐ ܝܗܘܐ ܥܠ ܫܘܝܐ، على مستوى ܕܒܝܡܐ، مسرح، ܘܝܗܘܐ ܐܝܟ ܡܘܗܒܬܐ، موهبة، ܘܝܗܘܐ ܒܝܨܝܦܘܬܐ ܦܪܨܘܦܝܬܐ، ܒجهود شخصي. ܗܫ ܠܐ ܝܘܚ ܡܛܝܐ ܠܡܫܩܠܐ ܐܘ مرحلة professional ܐܟܕܝܡܝܬܐ، ܗܐ، دراسة أكاديمية. ܘܐܢܐ ܐܝܟ ܕܝܕܥܬ ܣܒܒ ܡܗܕܪܢ ܩܐ ܚܘܪܙܐ، ܝܥܢܝ ܡܗܕܪܢ ܩܐ برنامج إعداد، ܚܙܐ ܠܝ إنه ܡܝܩܪܘܬܘܟ عانيت بموضوع الدراسة الأكاديمية لسبب معين، ܝܗܘܐ ܚܕ ܡܢܕܝ معروف ܓܘ ܙܒܢܐ ܕܗܘ ܛܟܣܐ ܕدعوة النظام السابق، ܐܢ ܡܚܒܬ ܡܢܗܪܬ ܒܘܬ ܕܝܗ، ܘܚܪܬܐ ܦܝܫ ܠܘܟ ܡܘܠܝܨܐ، ܓܒܪܬ ܫܘܩܬ ܐܬܪܐ ܘܐܙܠܬ ܒܪܝܐ ܕܐܬܪܐ ܩܐ ܕܪܫܬܐ. ܗܩܝ ܠܢ ܒܘܬ ܕܐܘܐ. ܠܐܟܐ طبعا ܡܛܐ ܠܝ ܐܢܐ دراسة، تقريبا دراسة ثانوية، ܦܪܝܩܐ ܠܝ، ܘܐܢ ܗܪ ܝܗܘܐ، ܕܐܟܝ ܕܐܡܪܝ، رغبة ܕܝܝ كذا ܩܕ ܩܪܢ ܗܘܐ مسرح، ܝܥܢܝ ܐܝܐ. فܚܫ ܠܝ ܩܕܡ ܠܝ ܠأكاديمية الفنون الجميلة، أكيد ܐܡܪܝ قسم المسرح، عميد الأكاديمية ܝܗܘܐ جعفر السعدي، ܐܡܢܐ ܥܝܪܩܝܐ، ܐܡܢܐ ܓܘܪܐ، ܓܢܒܪܐ ܗܘܐ، إنسان مرتب وكذا. فܚܫ ܠܝ ܥܒܕ ܠܝ مقابلة، ܐܡܝܪܗ ܩܐ ܠܝ، ܗܠ ܕܝܐ ܬܚܪܢ حقيقة ܚܒܪ̈ܢܐ ܕܝܗ، ܐܡܝܪܗ ܩܐ ܠܝ: ابني، أنت فنان، أنت ممثل موهوب، موهبة واضحة، بس القرار مو يمي. ܗܘ عميد رئيس اللجنة، شنو القرار؟ ܐܡܝܪܗ هذه الكليات محجوزة ܩܕ ܐܢ ܬܗܘܝ ܗܕܡܐ ܕܓܒܐ، حزب القائد، ܗܐ، محجوزة. فروح جيب لي، ܘܐܢܐ ܗܠ ܕܝܐ ܕܐܟܝ ܕܐܡܪܝ ܙܥܘܪܐ بعمر، ܝܥܢܝ ܐܢܐ 16، 17 ܫܢ̈ܐ. روح جيب لي موافقة من الاتحاد الوطني وأنت مقبول. الاتحاد الوطني لطلبة العراق ܕܗܘ ܙܒܢܐ. ܡܘ ܥܒܕܢ ܐܢܐ، طبعا، فܚܫ ܠܝ ܠܡܟܐ ܘܡܟܐ ܓܘܪܒ ܠܝ ܘܚܫ ܠܝ ܠܚܠܘܝ وكذا، ܩܕ ܗܝܪܝ ܒܕܐܗܐ ܡܢܕܝ، ܘܐܡܝܪܘܢ لا، هاي الكليات محجوزة، إما ينتمي أو، فܡܪ ܗܕܟ ܠܐ ܗܘܐ ܠܗ. ܗܕܟ ܝܗܘܐ ܒܘܫ ܙܒܢܐ. ܘܚܠܝ ܥܠܬܐ ܕܦܫܡܬܐ ܝܠܗ، ܝܥܢܝ مع الأسف، مع الأسف. ܗܝ ܗܪ ܒܕܗܝ ܫܢܬܐ، ܒܒܝ ܡܘܢܝܚܐ ܝܗܘܐ ܗܡ أسباب ܕܐܟܝ ܕܐܡܪܚ سياسية وكذا، ܘܐܚܢܢ ملاحقين وكذا. فܚܠܘܝ ܐܡܝܪܗ ܩܐ ܠܝ ܕܚܘܫ قدم على passport، ܡܟܐ ܘعلاقات وكذا، ܡܟܐ ܩܡ مضبط ܠܝ passport، ܘقدم ܗܘܐ ܠܝ على كليات ܓܘ لندن ܩܕ ܩܪܢ ܗܘܐ. ܓܘ بريطانيا، لندن. ܐܬܐ ܠܗ ܩܐ ܠܝ مقابلات، ܬܠܬܐ كليات، ܓܘ England، ܓܘ لندن، ܓܘ Liverpool، ܓܘ Edinburgh. ܐܝܐ ܗܠܡ ܝܘܚ ܓܘ ܫܒܥܝ̈ܐ، ܦܪܩܬܐ ܕܫܒܥܝ̈ܐ، نهاية 70، نهاية 70، ܩܕܡ ܡܛܚ ܬܡܢܝ̈ܐ، ܦܪܩܬܐ ܕܫܒܥܝ̈ܐ، 77، بالضبط 77. 77. ܐܬܐ ܠܗ ܪܬܒ ܠܗ ܟܠ ܫܝ ܘܟܠ ܡܢܕܝ ܘpassport جاهز ܘܦܠܘܛ ܗܘܐ ܠܝ ܩܐ لندن. ܣܘܦܪ ܗܘܐ ܠܝ ܩܐ لندن، ܚܫ ܠܝ ܩܐ مقابلة ܓܘ لندن. ܐܝܘܐ. ܘܐܘܦ ܓܘ ܒܬܝ̈ ܨܘܒܐ، ܝܥܢܝ جامعات، ܝܢ ܟܠܝܬ̈ܐ، ܟܠܝܬ̈ܐ ܓܘ لندن ܝܗܘܐ ܒܝܡܐ، ܗܪ ܒܝܡܐ، ܝܥܢܝ، ܕܪܫ ܠܘܟ، درست المسرح، ܝܢ ܐܘܦ سينما ܫܘܪܝ ܠܗ ܓܘܗ؟ ܫܘܪܝ ܠܝ. ܘܡܘܕܝ ܗܘܐ ܣܗܕܘܝܬ̈ܐ، شهادات ܩܢܐ ܠܘܟ، ܘܡܘܕܝ ܥܡܠܗ أعمال ܬܡܐ؟ ܢܥܡ. أول ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ طبعا ܚܫ ܠܝ ܩܪܐ ܠܝ مسرح، تمثيل وإخراج مسرح، The New College of Speech and Drama ܓܘ شمال لندن، 4 ܫܢ̈ܐ بكالوريوس. طبعا ܝܥܢܝ ܐܢܫܐ ܗܢܐ ܡܛܝܐ طبعا، ولو ܐܢܐ إنجليزي ܕܝܝ ܗܪ ܓܘ عراق ܗܘܐ ܨܦܝܝ ܗܘܐ. بس مع هذا ܚܫ ܠܝ 6 ܝܪ̈ܚܐ ܩܪܐ ܠܝ إنجليزي، معاهد إنجليزي. ولأنه دراسة مسرح وسينما ܠܐ ܝܠܗ ܐܝܟ ܩܪܬ هندسة ܝܢ طب كذا. ܐܝܐ يعتمد بالكامل اللغة، اللغة الإنجليزية، ܠpronunciation، phonetic ܘܟܠ ܡܢܕܝ. ܦܫܝܬܐ ܩܕܡܝܬܐ ܚܕܟܐ زحمة ܕܚܙܐ ܠܝ ܙܡܝܘܬܐ، ܚܕܟܐ صعوبة، ܩܡܘܕܝ؟ لأنه ܗܠܐ accent ܕܝܝ ܠܐ ܝܗܘܐ ܗܢܐ. ومع الوقت ܝܥܢܝ تقريبا okay، ܪܚܫ ܠܗ أمور ܕܝܝ ܘإنجليزي ܕܝܝ ܒܘܫ ܪܒܐ ܨܦܝܝ. محظوظ ܝܘܢ ܐܢܐ ܚܕ أستاذة ܕܝܢ ܗܪ ܒܕܐܗܐ ܫܝܬܐ، ܕܐܟܝ ܕܐܡܪܚ نهاية السبعينات، بداية الثمانينات، ܗܠܐ ܕܝܗ ܬܟܪܢ ܫܡܗ، ܕܐܢܝ ܫܢ̈ܐ ܓܘܪܬܐ ܒܫܢ̈ܐ ܝܗܘܐ. ܗܕܝܐ أكيد ܕܘܠܗ ܡܘܢܝܚܬܐ، ܓܪܝܬܐ ܟܘܠܣܢ، ܚܕ من أساتذة الفوناتيك، فوناتيك ܝܥܢܝ pronunciation، ܝܥܢܝ تلفظ ܓܘ إنجليزي. ܝܠܦ ܠܝ ܡܢܗ ܪܒܐ، ܩܡ ܡܠܦܐ ܠܝ ܪܒܐ. ܘܐܢܐ ܗܘܢ الأجنبي الوحيد ܓܘ كلية الدراما. ܘܫܟܝܪܐ ܐܠܗܐ، ܪܚܫ ܠܢ. ܦܪܩ ܗܘܐ ܠܝ بكالوريوس ܓܘ ܗܢܐ. ܒܬܪ ܗܕܟ ܚܫ ܗܘܐ ܠܝ ܩܪܢ ماجستير ܓܘ تاريخ الدراما العالمية. تاريخ الدراما العالمية، ܝܥܢܝ ܕܐܟܝ ܫܘܪܝ ܠܗ دراما ܡܢ ܫܪܝܬܐ، ܡܢ ميسوبوتاميا ܠܐܟܐ ܗܠ ܐܬܪܐ ܕܒܢܝ̈ ܢܗܪ̈ܝܢ، ܗܠ ܕܗܘ ܝܘܡܐ ܕܝܬܘܢ ܓܘܗ. ܐܝܐ ܗܘܐ أطروحة ܕܝܝ ܓܘ ماجستير، ܗܢܐ. ܘܦܪܩ ܗܘܐ ܠܝ شهادة ماجستير. ܘܒܬܪ ܗܕܟ طبعا ܥܒܪ ܗܘܐ ܠܝ ܚܕܐ ܫܝܬܐ، ܕܐܟܝ ܕܐܡܪܝ دراسة دورة ܩܐ التمثيل والإخراج السينمائي. ܩܕ، ܕܐܟܝ ܕܐܡܪܝ، ܟܡܠܚ ܠܗ ܒܚܕܐ ܓܗܐ ܘܗܢܐ. ܦܐ ܐܝܐ ܗܘܐ دراسة ܕܝܝ. ܘܓܘܫܡܢܬܘ، ܝܥܢܝ جسدتو، ܬܡܐ ܓܘ ܕܐܘܐ ܡܫܚܠܦܐ، ܓܘ ܕܐܝܐ مرحلة، ܝܥܢܝ ܚܕܟܡܐ ܛܠܝܬ̈ܐ، مسرحيات، طبعا. ܝܢ ܦܝܠܡ̈ܐ، أفلام، ܐܢ ܡܡܬܠܬܐ، ܐܘ ܡܒܩܢܘܬܐ، طبعا، تمثيلا طبعا، وإخراجا. طبعا، ܪܒܐ، خصوصا ܐܢ ܡܕܟܪ ܪܒܐ مسرحيات، شكسبير طبعا، ܥܠ ܒܝܡܐ، ܝܥܢܝ ܥܠ مسرح ܩܡ ܟܢܫܐ. Midsummer Night's Dream، المسارح طبعا، هاملت، مسرحية كريستوفر مارلو، ܡܘܕܝ ܫܡܗ، دكتور فاوستس، مسرحيات ܪܒܐ ܦܠܚ ܗܘܐ ܠܝ ܒܝܗ، ܘܦܠܚ ܗܘܐ ܠܝ كذلك ܓܘ مسلسل تلفزيوني ܪܒܐ مشهور بالثمانينات، ܫܡܗ The Professionals، ܝܥܢܝ المحترفون، The Professionals. طبعا ܠܐ ܝܕܥܢ ܩܡܘ دائما ܝܗܒܝ ܗܘܐ ܠܝ أدوار المافيوزي، bad boy، ܝܥܢܝ. ܝܥܢܝ ܐܢܐ أعمال ܐܝܟ ܡܡܬܠܢܐ ܬܘܐ ܪܒܝ، ܐܢܐ ممثل. ܡܡܬܠܢܐ، ܗܐ، ممثل، ܗܐ. ܘخاصة ܐܘ مسلسل تلفزيوني مشهور ܝܗܘܐ ܪܒܐ طبعا، ܐܢܐ ممثل ܩܡ ܫܩܠܝ ܠܝ ܒܝܗ ܘܡܡܬܠܢ ܐܝܟ ܕمافيوزي، ܗܢܐ. ܒܣ ܦܠܚ ܗܘܐ ܠܝ ܗܐ ܪܒܐ، ܘمسرحيات ܦܠܚ ܗܘܐ ܠܢ ܪܒܐ، ܦܠܚ ܗܘܐ ܠܢ ܒܪܝܟܬ طبعا، الأم، ܗܐ. ܒܣ كريستوفر مارلو، ܐܝܐ مسرحية دكتور فاوستس، ܒܬܪ ܗܕܟ ܗܡ ܒܗܡܙܡܚ ܡܢܗ، ܘܡܒܥܝܬ ܗܕܝܐ، ܐܝܬܠܗ ܚܕ، ܟܣܠܝ ܐܢܐ ܦܪܨܘܦܐܝܬ، ܐܝܬܠܗ ܚܕ علاقة ܓܘ جلجامش. ܐܝܬܠܗ ܚܕ علاقة سيكولوجية، ܡܘ ܝܐܡܪܚ ܠܗ، ܐܘܐ بحث الإنسان دائما عن الخلود. عن الخلود، ܡܬܘܡܝܘܬܐ. جلجامش ܡܩܕܡ 4000، 5000 ܫܢ̈ܐ ܛܥܝܐ ܝܠܗ ܒܬܪ ܕܐܗܐ ܡܢܕܝ. دكتور فاوستس كذلك. بالقرن التاسع عشر، بداية العشرين، كريستوفر مارلو، الكاتب الإنجليزي، من خلال شخصية دكتور فاوستس. ܡܨܢ على السريع ܕܐܟܝ ܕܐܡܪܝ ܗܕܟܐ. دكتور فاوستس ܫܘܪܐ ܠܗ مبسوط ܒܚܝܘܬܗ ܘكذا ܡܢܕܝ، ܫܘܪܐ ܠܗ بالعمر، ܗܕܟܐ ܬܚܡܢ ܚܕ ܝܘܡܐ ܗܕܟܐ ܬܝܒܐ ܐܡܪ، ܐܢܐ ܠܐ ܒܥܝܢ ܦܝܫܢ ܓܘܪܐ ܒܫܢ̈ܐ، ܣܒܐ ܘكذا ܗܕܟܐ. ܦܐ ܚܕ ܝܘܡܐ ܗܕܟܐ ܬܚܡܘܢܐ ܗܡܙܘܡܐ كذا، ܐܬܐ ܠܗ ܡܢܝ؟ ميفيستوفيليس. ميفيستوفيليس ܝܥܢܝ شيخ الشياطين، إبليس، ميفيستوفيليس. ܐܡܪܗ ܩܐܠܗ، ܗܐ، ܡܘ ܠܘܟ دكتور؟ ܡܘ ܒܥܝܬ؟ Please, please. ܐܢܐ ܠܐ ܒܥܝܢ، ܝܥܢܝ، أهرم، ܝܥܢܝ، ܓܪܘܣܝ ܒܫܢ̈ܐ ܘكذا، ܒܥܝܢ ܦܝܫܢ ܐܢܐ. ܒܥܝܢ ܡܬܘܡܝܘܬܐ، خلود. ܐܡܪܗ ܒܣ ܐܝܐ ܒܥܝܬ؟ ܐܡܪܗ ܐܝ، ܐܝ، please. ܐܡܪܗ ܣܢܝܘܬܐ. ܒܣ ܐܝܬ ܠܝ ܚܕ ܛܠܒ ܙܥܘܪܐ ܡܢܘܟ. ميفيستوفيليس شيخ الشياطين ܡܪܐ ܩܐ دكتور فاوست. ܐܡܪܗ ܡܘܪ، ܡܘܪ، ܡܘ ܒܥܝܬ؟ ܐܡܪܗ ܒܣ ܘܩܥܬ ܠܝ ورقة، ܝܗܒܬ ܠܝ ܪܘܚܐ ܕܝܘܟ، روحك، ܝܥܢܝ ܪܘܚܐ ܕܝܘܟ ܦܝܫܐ ܩܐܠܝ. ܘܚܘܫ. ܟܠ ܚܝܘܬܘܟ ܬܘ شباب، ܡܒܣܡ، ܟܠ ܗܕܟ. ܐܡܪܗ ܒܣ؟ ܐܡܪܗ ܐܝ ܒܣ. ܐܡܪ ܠܝ ܗܠ. ܩܡ ܝܗܒܠܗ. ܩܡ ܝܗܒܠܗ، ܘܩܥܠܗ ܩܐܠܗ، ܚܘܫ. دكتور فاوست ܬܫܥܝܪ̈ܐ ܡܒܣܘܡܐ ܘكذا ܘشباب وكذا. ܥܒܪܗܘܢ 50 ܫܢ̈ܐ، 100 ܫܢ̈ܐ، 200 ܫܢ̈ܐ. مجتمع ܫܘܚܠܦ ܠܗ، ܐܢܫ̈ܐ ܟܠܗ ܚܫܠܗܘܢ، ܦܝܫܠܗ ܢܘܟܪܝܐ. ܠܐ ܝܕܥ ܗܝܟ ܚܕ. ܦܝܫܠܗ ܫܘܪܝ ܠܗ ܠܐܟܐ، ܫܘܪܝ ܠܗ ܒܣܩܕܐ. غريب، كذا. ܠܐ ܝܠܗ ܡܢ ܕܐܘܐ ܙܒܢܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܡܢ ܕܐܘܐ غير ܙܒܢܐ. 500 ܫܢ̈ܐ ܘكذا. ܘܗܘ ܟܫܚܠܗ، ܟܫܚܠܗ. ܥܒܕ ܠܗ اتصال ܓܘ ميفيستوفيليس. ܠܐ ܗܘܐ تليفون، ܒܣ ܗܕܟܐ ܥܒܕ اتصال. ܐܡܪܗ، ܐܬܐ ܠܗ ܐܠܗ ܐܡܪܗ، ܗܐ، ܡܘ ܒܥܝܬ؟ ܡܘ؟ ܐܡܪܗ، ܠܐ، ܠܐ ܒܥܝܢ، ܠܐ ܒܥܝܢ، ܠܐ، ܠܐ، ܗܒܠܝ ورقة، ܠܐ ܒܥܝܢ. ܡܕܪܐ ܪܘܚܗ؟ ܠܐ، ܩܡ ܐܡܪܢܘܟ، ܘܩܥܠܘܟ ܩܐܠܝ، ܝܠܐ ܚܘܫ، ܠܝܬ، خلص. ܐܡܪܗ ܠܐ، ܠܐ، ܐܡܪܗ ܠܐ، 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 ܠܐ. يلا هذا هو. ܦܐ ܐܝܐ ܐܝܬ ܚܕ مغزى، ܝܥܢܝ، ميتافور، مغزى ܪܒܐ. ܝܥܢܝ ܝܠܗ ܚܕ ܛܘܦܣܐ، ܐܡܢܐ ܡܝܩܪܐ، ܚܕ مثال ܒܘܬ ܒܥܝܬ̈ܐ ܕܒܪܢܫܐ، رغبات الإنسان، ܒܘܬ ܫܗܘܬܝܬ̈ܐ ܓܘܢܝ̈ܐ ܕܝܗ، غرائز ܕܝܗ، ܗܕܟ ܝܠܗ ܒܫܪܪܐ. ܘܓܠܓܡܫ ܗܪ تقريباً نفس ܡܢܕܝ، ܘܗܡ ܓܠܓܡܫ ܒܥܝ ܗܘܐ خلود. ܗܕܟܐ. ܦܐ ܐܝܬ ܚܕ تشابه ܓܘ ܕܐܢܝ characters، ܝܥܢܝ، ܗܢܐ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ، ܪܒܝ. ܨܦܝܝ، ܚܙܩܬܐ ܕܡܝܩܪܘܬܘܟ، سفر حضرتكم ܩܐ ܦܪܢܣܐ ܘܩܐ سويد، ܠܦܘܬ ܡܐ ܝܗܘܐ؟ ܐܘܦ ܐܝ ܝܗܘܐ ܨܠܬܐ ܒܡܠܘܐܐ ܐܡܢܝ̈ܐ، مسائل فنية وأعمال، ܝܢ ܝܗܘܐ شخصية، ܦܪܨܘܦܝܬܐ؟ حقيقة مسألة شخصية ܝܗܘܐ ܫܘܪܝܐ ܠܗ. ܚܫܬܝ ܠܦܪܢܣܐ ܝܗܘܐ مسألة شخصية. ܒܬܪ ܐܡܪܚ تقريباً 17 ܫܢ̈ܐ ܓܘ لندن ܘܠܐܟܐ ܘكذا، ܒܥܝܢ ܐܢܐ ܫܚܠܦܢ أجواء، ܝܠܦܢ ܠܫܢܐ ܐܚܪܢܐ. ܝܥܢܝ ܠܝܬ ܗܘܐ ܬܡܐ دراسة ܚܕܬܐ ܝܢ ܦܘܠܚܢܐ أعمال ܚܕܬ̈ܐ ܝܢ ܒܣܘܝܕܢ؟ ܠܐ، ܐܢܐ ܚܫ ܠܝ ܠفرنسا، طبعاً ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܝ طموحات، ܦܠܚܢ ܗܘܐ ܬܡܐ ܓܘ فرنسا ܘܡܢܕܝ، ܒܣ ܒܥܝܢ ܫܚܠܦܢ ܕܐܟܝ ܕܐܡܪܝ، ܝܠܦܢ culture، الثقافة الفرنسية ܘأدب الفرنسي ܘكذا. ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܚܕܬ̈ܐ، ܠܫܢܐ ܚܕܬܐ. ܘܐܝܬ ܗܘܐ ܠܝ أسباب طبعاً شخصية كذلك، ܦܐ ܚܫ ܠܝ ܠفرنسا، ܬܡܐ ܦܝܫ ܠܝ 7 ܫܢ̈ܐ ܬܡܐ، ܘܬܡܐ ܫܘܬܐܣ ܠܝ ܗܡ شركة إنتاج كذا، ܘܦܠܚܐ ܬܡܐ، ܘخلال علاقة ܕܝ ܡܕ ܙܒܢܐ، ܡܕ وقت، ܝܥܢܝ، ܕܐܟܝ ܕܐܡܪܝ ܥܒܕ ܠܝ تعارف ܪܒܐ فنانين ܘܚܒܪ̈ܘܬܐ ܦܪܢܣܝ̈ܐ ܘكذا، ܘܡܢܕܪܫ ܬܡܐ ܘܦܠܚ ܠܢ مسرح ܘܦܠܚ ܠܢ تلفزيون، ܗܡ ܚܕ مسلسل تلفزيوني ܪܒܐ ܚܝܠܢܐ، ممثل روجي هانا، ممثل مشهور، إنسبكتور نافارو، المفتش نافارو، مشهور ܝܗܘܐ بالتسعينات ܓܘ فرنسا. ܗܡ ܩܡܘܕܝ ܗܡ ܡܢܕܪܫ ܚܕܐ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ ܩܡ ܝܗܒܝ ܠܝ دور المافيا الكولومبي، ܝܥܢܝ ܡܘ ܝܐܡܪܚ ܠܗ ܒܣܘܪܬ المافيا، ܝܥܢܝ، مصطلح ܝܠܗ مافيا، ܗܐ. المافيا الكولومبي، ܩܡ ܝܗܒܝ ܠܝ دور ܘܚܕ دور ܪܒܐ ܚܝܠܢܐ ܗܘܐ، ܪܒܐ ܣܘܕܢܐ. ܘܦܠܚ ܗܘܐ ܠܝ ܓܘ ܕܐܗܐ مسلسل ܚܕ فترة. ܘܒܣ ܡܢܕܝ ܫܘܠܐ ܒܘܫ، ܕܐܟܝ ܕܐܡܪܝ، ܚܝܠܢܐ ܘܪܒܐ ܐܢܐ ܦܠܚ ܠܢ ܓܘ ܦܪܝܣ، ܓܘ فرنسا، مسرحية، إنوما إيليش، ܝܥܢܝ عندما في الأعالي. ܐܝܐ ܐܝܠܗ ܚܕ أسطورة، أسطورة، ܟܬܝܒܐ ܝܠܗ ܒܘܬ ܚܠܩ ܝܠܗ ܚܫܒܢ ܒܘܬ ܣܥܕܝ ܝܘܣܦ، ܫܩܝܠܐ ܝܠܗ ܡܢ ܓܠܓܡܫ، ܡܢ ܥܫܬܪ، ܡܢ ܗܢܐ، ܓܡܝܥܐ ܝܠܗ ܬܠܬܐ أساطير ܓܘ ܚܕ عمل مسرحي أوبراتي ܓܢܒܪܐ، ܚܕ عمل ܓܘܪܐ حقيقة. ܦܐ ܐܘܐ ܩܡ ܦܠܚܚ ܠܗ، ܥܒܕ ܠܢ بروفات ܚܕ فترة ܪܒܐ ܪܒܐ ܝܪܝܟܬܐ. مخرج ܝܗܘܐ مخرج عراقي، علي أمين، ܐܘܦ ܗܘ ܦܪܢܣܝܐ ܝܠܗ، ܝܥܢܝ ܚܝܐ ܝܠܗ ܬܡܐ، ܟܠ ܫܢ̈ܐ ܕܚܝ̈ܐ ܬܡܐ. ممثلين ܝܗܘܐ ܕܐܟܝ ܕܐܡܪܝ خليط، ܓܘܝܠܐ، ܐܝܬ ܗܘܐ عرب من شمال أفريقيا. العراقي الوحيد ܐܢܐ ܝܘܢ ܗܘܐ. ܐܝܬ ܗܘܐ ܦܪܢܣܝ̈ܐ ܡܢܢ ܦܠܚܐ، ܘܝܥܢܝ ܚܕ عمل ܥܒܕ ܠܢ، ܐܢܐ ܛܘܠܝ شخصية ܓܠܓܡܫ ܓܘ ܕܐܗܐ ܡܢܕܝ. ܗܠܒܬ ܓܘ ܬܠܬܐ ܠܫܢ̈ܐ ܝܗܘܐ، ܓܘ ܠܫܢܐ الفرنسي أساسياً، ܘܒܬܪ ܗܕܟ اللغة الثانية ܝܗܘܐ عربي. ܘܠܫܢܐ ܕܬܠܬܐ، ܓܘܙ ܐܡܪܬ ܩܡܘܕܝ ܟܕܐ، ܝܗܘܐ ܠܫܢܐ ܕعبري. عبري. عبري. ܥܒܪܝܐ. ܩܡܘܕܝ؟ ܠܐܢ ܬܡܐ ܐܝܬ جمهور ܪܒܐ، حضور ܕܝܗ ܘلغة ܕܝܗ، فܠܐ ܝܗܘܐ ܪܒܐ ܓܘ عبري، ܝܥܢܝ ܚܕ ܗܢܐ، ܒܣ أساساً ܝܗܘܐ فرنسي ܘعربي. ܘܚܕ نجاح ܗܘܐ ܗܘܐ، عمل ܪܒܐ ܪܒܐ ܚܝܠܢܐ حقيقة. ܝܥܢܝ نشاطات ܓܘ فرنسا ܦܠܚ ܗܘܐ ܠܝ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܪܒܝ ܡܝܩܪܐ، ܗܕܝܐ ܡܛܝܚ ܠܫܢܬܐ ܕ2003، ܫܘܚܠܦܐ ܕܗܘܐ ܠܗ ܓܘ ܐܬܪܢ ܕܒܝܬ ܢܗܪܝܢ ܕعراق، ܝܗܘܐ ܚܕ ܫܘܚܠܦܐ ܓܘܪܐ، ܘܡܝܩܪܘܬܘܟ ܒܕܝܪܐ ܝܘܬ ܠܐܬܪܐ، ܚܫܒܢ ܐܪܒܝܠ. ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ، ܡܫܘܪܐ ܠܘܟ ܐܦ ܒܬܪ ܕܐܝܐ ܕܝܪܬܐ ܬܡܘܡܐ ܚܕܟܡܐ ܦܘܠܚܢ̈ܐ، ܐܢ ܓܘ ܒܝܡܐ، مسرح، ܝܢ ܓܘ سينما، ܐܢ ܐܝܟ ܡܡܬܠܢܐ ܝܢ ܐܝܟ ܡܦܩܢܐ. ܡܢܕܝ ܕܬܪܝ، ܟܡܐ ܡܨܐ ܠܘܟ ܐܡܪܚ ܡܦܠܚܬ، ܝܥܢܝ توظف، ܐܘܐ ܢܣܝܘܢܐ، ܐܝܐ تجربة، ܐܝܐ خبرة ܩܢܝܐ ܠܘܟ، ܐܢ ܓܘ British، ܐܢ ܓܘ فرنسا، ܐܢ ܓܘ Sweden، ܒܐܝܐ ܕܝܪܬܘܟ ܘܦܘܠܚܢ̈ܐ ܕܩܡ ܦܠܚܬ ܠܗܘܢ؟ حقيقة، ܒܣ ܠܐܟܐ ܚܕ ܗܢܐ، ܩܕܡ ܕܐܬܢ، ܗܘܐ ܠܗ ܦܘܪܣܐ ܕܐܬܢ ܗܘܐ ܕܝܪܢ ܗܘܐ ܠعراق، ܚܫ ܗܘܐ ܠܝ السويد، ܘܓܘ السويد ܬܡܐ ܡܢܕܪܫ ܦܠܚ ܗܘܐ ܠܝ ܓܘ مجال الفن، ܝܥܢܝ، ܘܬܡܐ ܫܘܬܐܣ ܗܘܐ ܠܢ، ܥܒܕ ܠܢ، ܐܣܣ ܗܘܐ ܠܝ شركة فنية ܘفرقة مسرح. ܬܡܐ فرقة مسرح سميراميس، ܘشركة إنتاج فني ܫܡܗ Sky Vision ܓܘ ستوكهولم. ܘܚܕ ܡܢ مسرحيات ܝܗܘܐ مسرحية محروس أفندي، ܡܢ ܚܕ ممثل عراقي معروف ܦܠܚ ܗܘܐ ܠܗ ܡܢܝ ܓܘ ܕܗܘ ܗܢܐ، ܡܘܕܝ ܫܡܗ، عبود، ܗܕܝܐ ܒܬ ܐܬܐ ܫܡܗ ܒܒܠܝ، ܡܘܢܫܝ ܠܝ، ممثل عراقي مشهور، ܦܐܘܢ ܦܠܝܛܐ ܝܗܘܐ ܡܢ نظام صدام وكذا. فمسرحية ܪܒܐ ܣܘܕܢܬܐ ܗܘܐ، محروس أفندي، كوميدية ܗܘܐ، ساخرة. ܐܝ. ܦܠܚ ܗܘܐ ܠܢ ܬܡܐ، ܦܠܚ ܗܘܐ ܠܢ مسرحيات ܐܚܪ̈ܢܐ، ܒܣ ܬܡܐ ܪܟܙ ܗܘܐ ܠܝ ܚܕܟܡܐ الكليبات الغنائية، الفنانين. ܙܡܪ̈ܐ ܓܘ ܣܘܝܕܢ، ܙܡܪ̈ܐ. ܚܕ ܡܢ ܐܡܢ فنانات ܝܗܘܐ ليلى فريقي، معروفة ܝܠܗ، فليلى فريقي، سعاد إلياس، زكريا، ܘܚܕܟܡܐ فنانين ܐܚܪ̈ܢܐ، ܥܒܕ ܗܘܐ ܠܢ إنتاج ܩܐܠܝܗܝ، ܘإخراج ܕܝܝ ܗܘܐ ܟܠܗ. ܟܠ كليبات ܕܝܗܝ إخراج ܕܝܝ ܗܘܐ. ܐܘܟܝ. ܘܦܠܚ ܗܘܐ ܠܢ ܚܕ ܫܘܠܐ ܪܒܐ ܣܘܕܢܐ ܓܘ ستوكهولم. وطبعاً ܒܝܠ ܬܪܓܝ نظام 2003. ܒܣ ܐܢܐ ܗܪ ܦܝܫ ܗܘܐ ܠܝ، ܗܪ ܠܐ ܝܘܢ ܐܬܝܐ، ܚܫ ܗܘܐ ܠܝ ܠإسطنبول، ܬܡܐ ܐܘܦ ܬܡܐ ܥܒܕ ܠܝ ܚܕܟܡܐ نشاطات وكذا. ܗܠ تقريباً 2005، 2006، ولو ܐܘ ܠܐ ܝܘܢ ܡܬܚܪܐ ܩܐ جنابك ܐܘܐ ܡܢܕܝ، ܦܝܫ ܠܝ ܩܡ ܥܝܢܝ ܠܝ ܓܘ خارجية العراقية، دبلوماسي. ܦܝܫ ܠܝ ܥܝܢܐ ܬܡܐ، بحكم لغات ܕܐܝܬ ܗܘܐ ܠܝ وكذا ܘܡܢܕܝ. ܕܘܡ ܗܘܐ ܠܝ ܓܘ خارجية، ܒܣ ܓܘ إسطنبول، كملحق إعلامي وثقافي، ܓܘ قنصلية. ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܪܒܝ، ܗܕܝܐ ܒܬܪ ܕܐܝܐ ܡܙܠܬܐ ܪܘܚܬܐ ܓܘ ܕܐܢܝ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܕܒܪܝܐ، ܝܥܢܝ، ܫܘܪܝ ܠܗ ܒܪܝܛܢܝܐ، فرنسا، سويد، ܚܪܬܐ ܡܪܐ تركيا، إسطنبول، ܐܝܟ ܫܕܢܐ موظف ܓܘ خارجية، ܕܝܪܬܘܟ ܠܐܬܪܐ، ܝܥܢܝ ܡܘܕܝ ܫܢܬܐ ܗܘܐ ܠܗ؟ ܐܝ، ܒܬܪ 2003. ܗܐ، ܗܘܐ ܠܗ، طبعاً ܒܬܪ 2003 ܐܚܪܢܐ ܐܙܠܢ ܘܐܬܢ ܗܘܐ ܠعراق، ܝܥܢܝ، ܠܝܬ ܗܘܐ ܚܕ مشكلة، ܝܥܢܝ، ܐܙܠܢ ܘܐܬܢ ܗܘܐ. ܐܢܐ ܡܥܢܝܐ ܕܒܘܩܪܝ، ܝܥܢܝ، ܦܝܫ ܠܘܟ، استقريت، ܕܥܪܘܟ ܓܘ ܐܬܪܐ، ܫܘܪܝ ܠܘܟ ܦܠܚܐ ܒܒܝܡܐ ܘسينما، ܘܟܡܐ ܡܨܐ ܠܘܟ توظف ܗܘ ܢܣܝܘܢܐ ܕܩܡ ܩܢܬ ܠܗ ܓܘ ܫܘܠܢ̈ܐ ܚܕܬ̈ܐ؟ ܕܝܪܬܝ، ܕܐܟܝ ܐܡܪܝ، ܗܢܐ مستمر، ܝܥܢܝ، كذا، ܝܗܘܐ 2010 ܗܕܟܐ، ܐܚܪܢܐ ܕܥܪܝ، ܒܬܪ ܡܐ ܕܦܪܩ ܠܝ خدمة ܓܘ ܗܢܐ، ܓܘ إسطنبول، كدبلوماسي، ܗܕܟܐ نظام، لازم ܕܥܪܬ ܠمركز، ܦܕܥܪ ܗܘܐ ܠܝ ܠمركز، ܕܘܡܐ ܓܘ خارجية. ܘܦܝܫ ܗܘܐ ܠܝ ܒܚܝܐ ܓܘ بغداد. ܠܐܟܐ طبعاً ܐܢܐ ܗܪ ܗܘܐ ܠܗ ܚܕ ܡܢܕܝ، ܝܥܢܝ، ܚܕ رغبة إنه موضوع فن وسينما ومسرح وكذا. ܩܡ ܚܙܢ ܓܢܝ ܚܕܟܡܐ ܪܚܝܩܐ ܡܢ ܕܐܗܐ ܡܢ ܗܐ، ܘܟܠܒܐ ܓܘ ܕܘܡܐ، ܝܥܢܝ، ܠܐ ܝܢ ܗܕܐ، ܒܣ مجبور ܝܢ ܠܐ ܝܢ، ܦܝܫ ܠܝ موظف ܐܚܪܢܐ كذا. ܗܘܐ ܠܗ ܚܕܐ صدفة حقيقة، ܘܐܢܐ ܚܝܫܐ ܠوزارة الثقافة. ܓܘ ܒܓܕܕ؟ ܓܘ ܒܓܕܕ. زيارة ܗܕܟܐ، وكيل وزير ܡܢܝ ܝܗܘܐ ܚܕ، ܐܠܗܐ ܡܢܝܚ ܠܗ، فوزي الأتروشي. وكيل وزير ܘܚܒܪܐ قديم وكذا. ܐܡܝܪܗ ܩܐܠܝ ܟܟ ܥܡܢܘܐܝܠ، ܐܢܐ ܩܡܘ ܐܬܝ ܠܐ ܦܠܚܬ ܚܕ فيلم سينمائي، لأن ܐܝܬܠܢ مهرجان بغداد عاصمة الثقافة العربية. ܓܘ 2013. ܗܐ، 12. 12، ܐܢܐ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܚܕܝܐ، ܗܡܙܘܡܐ 11 ܗܕܟܐ. ܐܡܪܝ ܒܣ أستاذ فوزي، ܐܢܐ موظف، ما أقدر، ܝܥܢܝ ܠܐ ܡܨܢ وكذا. ܐܡܪܗ ܩܐܠܝ ܠܐ ܝܠܗ مشكلة، ܡܨܚ ܥܒܕܚ ܠܘܟ استعارة. ܐܬܝ ܦܠܚܬ ܘܡܝܬܝ فيلم، مشروع فيلم سينمائي، ܘܐܝܬܢ فنانين ܪܒܐ كذا، ܗܘ مشروع، مهرجان ܓܘܪܐ ܝܠܗ. ܒܠܐ، ܩܡ ܥܒܕ ܠܝ ܐܚܟܝ ܐܡܪܝ خواص ܓܘ ܕܐܗܐ ܡܢܕܝ. فبالفعل ܩܡ ܥܒܕܝ ܠܝ استعارة ܘܡܝܬܝ ܠܝ مشروع سينمائي، ܩܨܐ ܪܒܐ ܪܒܐ ܚܝܠܢܬܐ، الكاتب ܕܝܗ قصة قصيرة سليم مطر، ܫܡܝܥܬ سليم مطر؟ ܝܕܝܥܐ ܝܠܗ، معروف ܝܠܗ. ܘܚܒܪܐ صديقي ܝܠܗ، ܟܐ ܚܝܐ ܓܘ ܣܘܝܣܪܐ. فܗܡܙܡ ܠܝ ܡܢܗ، ܐܢܐ ܗܪ ܩܪܝܐ ܝܘܢ ܐܝܐ القصة ܕܝܗ قصيرة، ܫܒܥܐ ثمانية صفحات، وداعا نينوى مع حبي إلى الأبد. ܗܐ ܩܨܐ ܪܒܐ ܪܒܐ ܚܝܠܢܬܐ. فمخبري ܩܐܠܗ، ܐܡܪܝ سليم، هاي القصة مالك، شلون أنا أريد أشتغلها فيلم، شلون؟ ܐܡܪܗ ܩܐܠܝ تدلل، خذ وروح. فܦܠܚ ܠܢ ܠܕܐܗܐ سيناريو. طبعا ܐܢܐ ܒܥܝܢ مثل ܗܘܐ دور البطولة ܓܘ ܕܐܗܐ. ܡܚܒܪܝ ܩܐ ܚܒܪܝ، ܐܡܢܐ مخرج، خريج موسكو، فاروق داوود. ܟܐ ܚܝܐ ܓܘ سويد. ܐܡܪܝ فاروق ܗܕܟܐ ܗܕܟܐ ܗܕܟܐ، ܐܝܬܠܘܟ ܗܝܒܝ، ܐܝܬܠܘܟ ܒܥܝܬ ܩܕ ܐܬܝ؟ ܐܡܪܗ ܗܐ، okay. فܫܘܪܐ ܠܢ ܦܠܚܐ ܠܕܐܗܐ project، ܠܕܐܗܐ مشروع. ܓܘ ܒܓܕܕ. وداعا نينوى مع حبي إلى الأبد. إلى الأبد. ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܪܒܝ. ܡܨܚ ܕܝܗܒܬ ܠܢ ܦܣܣܐ، ܦܠܛܚ ܚܕ فاصل، ܚܕ ܡܢܝܚܬܐ ܟܪܝܬܐ ܘܚܪܬܐ ܕܥܪܚ ܬܡܡܚ ܒܘܬ ܕܐܘܐ ܢܘܩܙܐ ܝܢ ܢܘܩܙ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܪܒܝ. ܚܙܝܢ̈ܐ ܡܝܩܪ̈ܐ، ܒܬ ܗܘܐ ܠܢ ܚܕ ܦܨܘܠܐ ܟܪܝܐ، ܡܢܝܚܬܐ ܟܪܝܬܐ، ܒܬܪ ܗܕܟ ܒܬ ܕܥܪܚ، ܦܘܫܘܢ ܥܡܢ. ܡܢܕܪܫ ܫܠܡܐ ܥܡܘܟܘܢ ܚܙܝܢ̈ܐ ܡܝܩܪ̈ܐ، ܠܬܡܡܬܐ ܕܐܗܐ ܚܠܩܬܐ ܡܢ ܚܘܪܙܐ ܕܣܘܕܐ ܕܝܠܢܝܐ ܓܘ ܣܗܡܐ ܬܪܝܢܐ، ܟܕ ܐܘܪܚܐ ܕܥܡܢ ܝܠܗ ܐܡܢܐ، ܡܡܬܠܢܐ ܘܡܒܩܢܐ ܡܝܩܪܐ ܥܡܢܘܐܝܠ ܬܐܘܡܝ. ܪܒܝ ܡܝܩܪܐ، ܩܕܡ ܡܢܝܚܬܐ ܫܘܪܐ ܗܘܐ ܠܘܟ ܡܢܗܘܪܐ ܒܘܬ ܦܝܠܡܐ ܕوداعا نينوى مع حبي إلى الأبد، ܗܕܟܐ ܝܠܗ ܫܡܗ. ܘܡܒܝܘܢܐ ܐܝܬܠܗ ܚܕ ܫܘܦܐ ܟܣ ܡܝܩܪܘܬܘܟ، ܒܥܝܬ ܐܚܪܢܐ ܡܢܗܪܬ ܒܘܬ ܕܝܗ ܦܩܛ. ܕܘܙܘܬܐ، ܚܕ ܫܘܦܐ ܪܒܐ specially، ܪܒܐ ܪܒܐ ܗܢܐ ܟܣܠܝ ܐܗܐ ܡܢܕܝ، لأنه ܝܗܘܐ ܚܕ project ܪܒܐ ܚܝܠܢܐ، ܘܦܠܚ ܠܢ ܐܠܗ بشكل، ܝܥܢܝ، professional، ܝܥܢܝ احترافي، على مستوى أوروبي. تحضيرات ܩܐܠܗ ܡܢܕܝ، وخاصة ܝܗܘܐ عنوان ܕܝܗ، title ܕܝܗ، ܢܝܢܘܐ. ܢܝܢܘܐ ܐܝܬܠܗ ܐܗܐ ܡܕܝܢܬܐ ܬܫܥܝܬܢܝܬܐ ܕܐܝܬܠܗ ܚܕ ܫܘܦܐ ܪܒܐ ܓܘܪܐ ܟܣܠܢ ܐܚܢܢ. أكيد، أكيد. ܘثيمة، موضوع ܕܝܗ ܕفيلم ܝܗܘܐ باختصار، ܕܐܟܝ ܕܟܐ ܐܡܪܝ، يسلط الضوء على العراق، ܐܢ 40 50 ܫܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܝܐ، ܐܡܪܚ الأوضاع السياسية، الاجتماعية، الهجرة، ܐܢܫ̈ܐ ܒܚܫܐ وكذا وكذا. ܐܝܐ ܝܗܘܐ موضوع، ܝܥܢܝ socio politics ܝܗܘܐ، ܒܣ بدون ما ܐܡܪܚ سياسة، ܘܠܝܬ ܗܘܐ سياسة، ܒܣ ܡܘܕܝ ܝܗܘܐ؟ ܚܕ ثيمة ܗܡܙܘܡܐ ܒܘܬܗ بدون ما ܐܡܪܚ يعيش يعيش، يسقط يسقط. ܐܝܐ ܝܗܘܐ. فحقيقة أنا طبعا مثل ܠܝ الشخصية الرئيسية يونس، مثل ܠܗ ܡܢܝ الشخصية الرئيسية صبا إبراهيم، شخصية ذكرى، حتى ܫܡܢ̈ܢ ܐܢܐ ܝܠܗ ܚܕ رمز، ܝܗܘܐ ܚܕ تلميح. يونس طبعا ܝܠܗ التاريخ. ܝܘܢܣ ܝܠܗ ܢܒܝܐ ܝܘܢܢ ܘܝܠܗ ܚܕ ܫܡܐ ܥܪܒܝܐ ܡܘܨܠܝܐ تحديدا. بالضبط. وذكرى ܝܠܗ ذكرى، ذكرى ܝܥܢܝ تذكار لتاريخ ܕܐܬܪܐ، ܕܐܘܐ ܐܬܪܐ ܕܐܗܐ ܡܢܕܝ. فܦܠܚ ܠܢ ܚܕ ܫܘܠܐ ܪܒܐ ܪܒܐ ܨܘܕܢܐ، ܟܠ ܐܢܫܐ ܕܩܡ ܚܙܐ ܠܗ، ܐܘܐ ܕܐܟܝ ܕܐܡܪܝ تصوير ܕܝܢ، تمثيل، إخراج، ܡܢܕܝ، ܝܗܘܐ ܚܕ ܗܢܐ. ܚܩܝܪܐ ܒܝܗ. ܪܒܐ ܚܩܝܪܐ، ܪܒܐ ܪܒܐ ܚܩܝܪܐ. فيلم وداعا نينوى ܝܗܘܐ ܩܒܝܠܐ مبدئيا، in principles، ܕܐܟܝ ܕܐܡܪܝ ܓܘ إنجليزي، ܓܘ ثاني أهم مهرجان سينمائي ܓܘ الولايات المتحدة، ܝܠܗ مهرجان ܕروبرت ريدفورد مسؤول ܝܗܘܐ ܠܗ، ܒܬܪ هوليوود ܝܠܗ مهرجان، ܐܗܐ مهرجان سينمائي مسؤول ܐܠܗ ܝܠܗ Robert Redford. من خلال علاقات ܕܝܝ، طبعا ܝܕܥܢ ܪܒܐ فنانين ܓܘ بريطانيا، ܓܘ أمريكا وكذا، ܫܘܕܪܝ ܩܐܠܗ synopsis ܕفيلم، ܝܥܢܝ ܡܘ ܝܡܪܚ ܠܗ synopsis، ܝܥܢܝ ملخص. مصطلح فني، ܠܐ، ܐܢܐ ܠܐ ܝܕܥܢ، ملخص، ملخص. ܝܥܢܝ ملخص سيناريو ܕفيلم ܩܐܠܗ. فܩܡ ܚܙܐ ܠܗ حقيقة، ܪܒܐ ܥܓܒ ܠܗܘܢ بالسينوبسيس، ܝܥܢܝ بالملخص أو مختصر ܕفيلم. فܦܝܫ ܠܗ مقبول مبدئيا فيلم ܓܘ ܐܘܐ مهرجان. فܐܝܬ ܗܘܐ ܚܕ ܡܢܕܝ حقيقة ܘܚܕ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܚܕ ܗܝܒܝ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܚܕ أمل إنه ܐܗܐ فيلم ܦܐܫ ܡܛܝܐ ܠܕܐܘܐ مهرجان، ثاني أهم مهرجان ܓܘ الولايات المتحدة. ܐܗܐ مهرجان ܝܠܗ مهرجان النخبة، ܝܥܢܝ أفلام، ܠܐ ܟܠ فيلم ܝܥܒܪ ܓܘ ܕܐܘܐ مهرجان. أفلام نخبوية. أو أفلام ܕܝ ܥܒܪܝ ܬܡܐ أوتوماتيكيا ܝܐܙܠܝ المهرجانات العالمية الأخرى، ܐܝܟ مهرجان لندن، كان، برلين، وما إلى، إسطنبول، وما إلى آخره. بس ܘܐܚܢܢ ܦܠܚܐ تقريبا، ܝܥܢܝ ܡܛܝ ܠܢ ܬܠܬ ܪܘܒܥ ܕتصوير ܕفيلم، ܫܘܪܐ ܠܗ مشاكل ܓܘ بغداد، سواء مع طاقم التصوير وحتى مع الجهات الرسمية، للأسف، للأسف. طبعا ܐܢܐ ܐܣܣ ܗܘܐ ܠܝ شركة ܓܘ بغداد، سجل ܗܘܐ ܠܝ شركة رسمي، شركة قرطاج للإنتاج السينمائي، ܩܕ ܗܘܝܐ ܐܝܢ مسؤولة عن الفيلم ܝܥܢܝ. بس ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܝ عقد مع دائرة السينما والمسرح ܕܐܗܐ ܡܢܕܝ. تمويل ܝܗܘܐ من وزارة الثقافة، بس ܠܐܟܐ ܝܗܘܐ مشكلة number one، إنه ܘܠܗܘܢ ܩܐܠܝ ميزانية الأصغر ܓܘ ܟܠ مهرجان، ܓܘ ܟܠ أفلام ܕمهرجان. ܚܕ، ܠܐ ܝܗܘܐ ܪܒܐ ܗܢܐ. ܟܡܐ ܕܐܡܝܪܝ ܩܐ، ܐܠܗܐ ܡܢܝܚ ܠܗ، فوزي الأتروشي، ܐܡܝܪܝ يا أستاذ فوزي، ترى الميزانية كلش كذا. ܐܡܝܪܗ ما يخالف، أنت بلش وإحنا حاول تكمل بيها. ܐܝ، أكيد ܠܐ ܡܠܐ ܠܗ. ܐܡܝܪܗ ܩܐܠܝ أنت بلش وإحنا إن شاء الله نزيده. ܠܐ ܗܘܐ ܠܗ ܐܚܪܢܐ ܘܡܫܘܪܐ ܠܗܘܢ مشاكل وكذا، ܝܥܢܝ ܠܐ ܒܥܝܢ ܥܒܪܢ ܓܘ تفاصيل ܩܡܘܕܝ. ܟܠܝ ܠܗ فيلم. ܟܠܝ ܠܗ فيلم، ومع العلم ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ تصوير تقريبا 25%، ܝܥܢܝ ܪܘܒܥܐ ܕفيلم ܓܘ لندن ܝܗܘܐ. ܪܘܒܥܐ ܕفيلم ܝܗܘܐ ܓܘ لندن، ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ممثلين ܐܢܓܠܣܢܝ̈ܐ ܡܢܢ. ܘܗܪ ܦܝܫ ܠܗ ܟܠܝܐ، ܪܒܝ؟ ܗܠ ܐܕܝܐ ܕܘܠ ܟܠܝܐ. ܗܠ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܐܡܪܚ ܡܫܩܠܗ مراحل لاحقة، ܠܐ ܗܘܐ ܠܗ ܦܪܣܬ ܐܦܢ ܒܠܟܐ ܫܘܚܠܦܐ ܝܢܐ ܡܡܬܠܢ̈ܐ، ܠܐ ܗܘܐ ܠܗ ܦܪܣܬ؟ ܓܘܪܒ ܠܢ، حتى مشاهد ܕܝܗܘܐ ܠܐ ܝܗܘܐ ܟܡܠܗ، ܩܡ ܨܘܪܚ ܠܗܘܢ ܠܐܟܐ ܓܘ ܥܢܟܒܐ، مشاهد الداخلية ܕلندن، ܓܘ ܒܝܬܐ، ܚܕ ܒܝܬܐ، ܝܥܢܝ ܝܕܡܐ ܪܒܐ ܠܒܬܘ̈ܬܐ ܕلندن. أما مشاهد الخارجية ܕلندن، ܚܫ ܗܘܐ ܠܝ ܐܢܐ ܒܓܢܝ، لأنه ܒܣ ܡܫܕܝ ܗܘܐ ܐܢܐ، ܘܗܘܐ ܠܝ طاقم تصوير ܐܢܓܠܣܢܝ̈ܐ، ܚܒܪ̈ܘܬܝ ܬܡܐ ܗܢܐ، ܨܘܪܢ مشاهد ܕلندن الخارجية، ܟܡܠ ܠܢ. ܒܣ مشكلة ܡܘܕܝ ܗܘܐ، إنه ܚܕ ܡܢ هاردات، ܐܢܐ هاردات ܕديسك، ܦܝܫ ܠܗ ܡܚܝܐ virus. ܚܫ ܠܗ ܫܘܠܐ ܟܠܗ. هل قصدي ܗܘܐ، غير مقصود؟ ܒܣ ܗܘ ܠܐ ܝܕܥ. ܘܐܝܬ ܠܝ قناعة إنه مقصود ܗܘܐ. ܦܝܫ ܠܗ ܡܚܝܐ، مضروب ܕܐܟܝ ܕܐܡܪܚ ܓܘ عربي. ܘܟܠܝ ܠܗ. ܗܡܘܢ، ܚܕ ܡܢܕܝ ܛܒܐ ܒܗܘܐ ܗܘܐ ܐܢ ܐܘܐ ܦܝܠܡܐ ܗܘܐ ܗܘܐ ܦܪܝܩܐ ܘܗܘܐ ܦܝܫܐ ܡܘܚܙܝܐ، ܒܫܩܠ ܗܘܐ ܫܘܦܐ. ܐܘܐ ܦܝܠܡܐ ܐܢ ܗܘܐ ܦܠܝܛܐ ܘܡܘܚܙܝܐ ܗܘܐ، ܐܢ ܗܡܢܬ، ܒܬ ܗܘܝ ܗܘܐ ܕܐܟܝ ܕܐܡܪܝ، ܠܐ ܒܣ شهرة ܩܐܠܝ ܘܩܐ ܐܢܝ ܕܦܠܚ ܠܗܘܢ. شهرة ܒܬ ܗܘܝܐ ܗܘܐ ܩܐ عراق، لأن ܐܘܐ ܕܝ ܦܠܛܐ ܒܫܡܐ ܕعراق. ܗܕܟ ܝܗܘܐ. ܕܝ ܦܠܛܐ ܒܫܡܐ ܕܐܘܐ ܐܬܪܐ. ܢܐ ܒܨܠܝ ܗܘܐ ܓܘ سينمات العالمية، ܓܘ مهرجانات. فمع الأسف، ܠܐ ܗܘܐ ܠܗܘܢ، ܗܠ ܐܕܝܐ ܕܘܠ ܟܠܝܐ. ܗܘܐ ܚܕ ܬܚܠܘܦܐ، ܗܘܐ ܚܕ تعويض ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܒܚܕ ܬܪܡܝܬܐ، ܚܕ مشروع ܐܚܪܢܐ. ذكرياتك خذها وياك. دفيك بغربتك. أحب فطور الصبح عندكم بالطارمة بالصيف. مامتك كانت تحط اللقمة بحلقي. روح! ذكرى داختني! لا تخنقيني! روح! لا تخنقيني! روح يا متحضر، روح! ܨܦܝܝ ܐܡܢܐ ܡܝܩܪܐ، ܝܥܢܝ ܐܘܐ ܣܘܕܐ ܗܕܝܐ ܒܫܩܠܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܝ ܓܘ ܚܕ ܣܪܢܐ ܐܚܪܢܐ ܥܒܪܚ، ܓܘ ܚܕ محور ܐܚܪܢܐ. ܒܝܡܐ ܘܣܝܢܡܐ، ܝܥܢܝ، ܐܦܢ ܐܝܬ ܦܘܪܫܘܢܝܐ، ܝܥܢܝ، ܐܝܬܢ فرق بين المسرح والسينما، ܐܝܢܐ كفن بشكل عام، ܓܘ ܕܐܝܐ ܦܢܝܬܐ، منطقة ܕܝܢ ܐܡܪܚ، ܡܕܢܚܐ ܡܨܥܝܐ، شرق الأوسط، ܐܝܬܠܢ ܚܕܟܡܐ، ܡܨܢ ܐܡܪܢ ܠܗܘܢ ܡܕܪ̈ܫܝܬܐ، مدارس، ܠܐ ܝܕܥܢ، ܝܥܢܝ ܐܝܟ ܛܘܦܣܐ، ܝܥܢܝ ܓܘ ܕܪܡܐ ܓܘܢܐܝܬ، ܐܝܬܠܘܟ مصر، ܐܝܬܠܢ ܣܘܪܝܐ ܘܠܒܢܢ، ܕܝܠܗ ܩܘܪܒܐ ܡܚܕܕܐ، ܣܘܪܝܐ ܘܠܒܢܢ، ܐܝܬܠܢ ܒܪܩܩܐ الخليج، ܝܥܢܝ ܓܘ ܟܘܝܬ، ܐܝܬ ܚܕܟܡܐ تجارب، سعودية ܝܠܗ، إمارات ܝܠܗ، ܐܝܬܠܢ ܐܝܪܢ، ܕܪܡܐ ܟܣܠܘ ܚܫܒܢ ܚܝܠܢܬܐ ܝܠܗ، ܘܐܝܬܠܢ ܬܘܪܟܝܐ. ܝܥܢܝ ܕܥܪܢ ܐܡܪܢ ܥܠ ܫܘܝܐ، على مستوى مسرح ܘسينما. ܐܚܢܢ ܐܝܟ ܐܬܪܐ، ܐܝܟ عراق، ܓܘ ܕܐܘܐ ܓܓܠܐ، مجال، ܐܝܟܐ ܝܘܚ ܡܢ ܕܐܢܝ مدارس؟ ܐܢ ܒܕܥܒܪ ܩܪܝܒܐ، ܝܥܢܝ بالماضي القريب، ܚܘܫ ܐܡܪܚ، ܡܐ ܓܕ ܥܒܪܗ تلفزيون، ܝܥܢܝ ܓܘ ܐܬܪܐ، 50، 60، 70 ܘܒܐܬܝܐ ܝܘܚ ܗܠ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ. ܕܘܙܘܬܐ، ܝܥܢܝ، والحديث ذو شجون، ܕܐܟܝ ܕܐܡܪܝ ܓܘ عربي. للأسف، ܝܥܢܝ، ܘܚ ܗܘܐ عراق، ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ، ܝܥܢܝ، أرضية فنية، مسرحية، سينمائية، ܚܝܠܢܬܐ ܪܒܐ، ܘܐܝܬ ܗܘܐ ܗܝܒܝ، ܐܝܬ ܗܘܐ أمل إنه future ܒܬ ܗܘܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܓܢܒܪܐ. ܘܡܕܥܪܚ ܠستينات وسبعينات، 60 ܘ70، المسرح العراقي ܝܗܘܐ ܓܘ طليعة. ܫܩܝܠܐ ܗܘܐ ܫܘܦܐ. المسرح بشكل خاص. ܫܩܝܠܐ ܗܘܐ ܚܕ ܫܘܦܐ ܓܘ ܟܠ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܚܕܪ̈ܘܢܐ، محيطة بينا. سواء مصر، تركيا، إيران، ܟܠ ܐܢ ܐܬܪ̈ܘܬܐ، عراق ܝܗܘܐ ܚܕ مسرح ܚܝܠܢܐ ܓܢܒܪܐ ܘܪܒܐ ܪܒܐ ܡܗܝܪܐ ܝܗܘܐ، ܪܒܐ ܗܢܐ. ܘسينما ܐܚܪܢܐ ܝܗܘܐ ܫܪܝܬܐ، ܠܐ ܝܗܘܐ ܕܐܡܪܚ سينما ܗܢܐ، ܠܐ، مصر، مصر ܩܕܡܬܐ ܝܗܘܐ، سابقة، مصر، سباقة. مصر ܓܘ سينما ܒܘܫ ܝܗܘܐ ܗܢܐ، ܒܣ ܓܘ مسرح عراقي ܝܗܘܐ. ܩܡܘܕܝ مصر؟ لأنه مصر ܝܠܗ موقع جغرافي ܕܝܗ يساعد ܓܘ ܕܐܗܐ ܡܢܕܝ. ܘܐܡܢ̈ܐ، فنانين ܕܝܗܘܐ ܦܠܚܐ ܓܘ مصر، ܪܒܐ ܡܢܝܗܝ ܐܬܝ ܗܘܐ ܡܢ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܠܐ ܝܗܘܐ مصريين، ܡܢ يونان، ܡܢ تركيا، ܡܢ إسبانيا، ܡܢ أوروبا، ܘمصريين طبعا، وأكيد ܘܗܢܐ، ܘܦܠܚܝ ܗܘܐ، ܟܠܝܗܝ ܐܬܝ ܗܘܐ ܠمصر، ܦܠܚܝ ܗܘܐ ܓܘ مصر، ܝܥܢܝ. ܦܡܢ ܗܕܟ سينما المصرية، ܠܐ، سينما المصرية ܚܝܠܢܬܐ ܗܘܐ ܗܘܐ. عراق، ܐܢ ܐܬܚ العراق، ܐܢ ܗܘܝ ܗܘܐ ܪܚܝܫܐ ܗܪ ܠܕܗܝ ܐܘܪܚܐ، مسرح ܘسينما، ܐܕܝܘܡ ܒܬ ܗܘܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ. ܒܣ للأسف، ܫܘܝܐ ܗܠ ܐܕܝܐ مسرح ܝܗܘܐ ܨܦܝܝ. ܫܘܝܐ ܫܘܝܐ ܨܦܝܝ. ܐܢܐ ܗܡܘܢܐ ܝܘܢ ܘܦܚܠܬܐ ܪܒܝ ܠܐ ܝܘܢ ܫܩܠܐ ܠܗ ܦܘܢܝܐ، ܠܐ ܝܘܢ ܫܩܠܐ جواب ܡܢ ܡܝܩܪܘܬܘܟ. ܐܚܟܝ ܝܥܢܝ ܕܐܟܝ ܕܐܡܪܝ أتوقع، ܝܥܢܝ ܒܐܡܪܬ ܘܝܠܗ ܗܪ ܗܕܟ، ܓܘ 80 ܫܘܪܝ ܠܗ ܩܪܒܐ، ܦܠܫܐ، حرب. بالضبط. ܗܪ ܗܕܟ 90، ܘܒܬܪ ܗܕܟ حصار، ܐܝܐ ܗܘܐ. ܡܢ ܬܡܐ ܫܘܪܝ ܠܗ، ܡܢ ܬܡܐ، ܡܢ ܬܡܐ، ܘطبعاً ܫܘܪܝ ܠܗ الكيرف ܒܡܦܠܐ، ܒܨܠܝܐ، مسرح، ܫܘܪܝ ܠܗ، ܝܥܢܝ، ܦܚܠܬܐ ܐܡܪܢ ملاحقة الفنانين. ܐܚܪ ܚܝܘܢ ܐܝܐ مرحلة، ܐܘܦ ܐܢܐ ܬܚܪܢ. ملاحقة الفنانين من قبل النظام وكذا، وحرب الإيران والعراق ܘܐܢܐ. فܫܘܪܝ ܠܗܘܢ ܐܢܐ فرق المسرحية ܦܪܦܘܣܐ ܘܒܬܠܩܐ ܘܚܫܐ، ܘܚܕ ܡܢܝܗܝ ܝܗܘܐ فرقة مسرح الفن الحديث، مسرح الشعبي، مسرح 60 كرسي، مسرح الرشيد، فرقة القومية. فرقة القومية للتمثيل ܐܝܬ ܗܘܐ. ܐܝ، ܝܥܢܝ، ܚܕ ܡܢܕܝ ܗܘܐ ܕܘܙܘܬܐ. ܐܝܓܗ ܕܫܘܪܝ ܠܗ حرب وكذا وكذا، والوضع الاقتصادي والكذا والحصار والسياسي والعسكر وحروب، ومسرح ܦܠܗ، ܘسينما ܗܪ ܠܐ ܝܗܘܐ ܡܛܝܬܐ ܠܕܗܝ مرحلة، فܐܘܦ سينما ܗܠ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ، ܒܬܪ تغيير النظام، 2003، ܐܢܐ ܒقناعة ܕܝܝ، ܐܘܐ رأيي الشخصي ܠܘܡܝܪܢ ܓܘ ܪܒܐ مناسبات، ܠܐ ܫܩܠ ܚܕ ܫܘܦܐ، ܠܐ ܡܕܪܡ ܫܘܪܝ ܠܗ مسرح ܟܣܠܢ ܘܝܣܩ. مسرح ܠܐ ܝܠܗ ܗܘ مستوى. ܠܐ ܝܠܗ ܗܘ مستوى المسرح ܕܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܓܘ 60 ܘ70. مسرح الملتزم، مسرح الحقيقي، مسرح البناء. حتى في كوميديا. ܠܐ ܝܠܗ. ܐܢܐ قناعة ܕܝܝ ܝܠܗ، ܐܢܐ ܡܝܪܘܢ. طبعاً سينما ܗܪ ܠܐ ܗܘܐ، ܝܥܢܝ، ܐܝܬܢ أفلام، ܐܝܬܢ ܗܘܝܐ إنتاج. أما هل هي بمستوى إنه ܡܛܐ سينما، ܐܡܪܚ الدراما التركية أو الإيرانية أو المصرية؟ لا، ما أظن. No. ܠܐ، ܐܘܐ رأيي ܝܠܗ ܘܐܢܐ ܐܡܝܪܢ ܩܐ ܪܒܐ ܐܢܫ̈ܐ ܘمناسبات وكذا. ܠܐ، سينما ܕܝܢ ܗܠ ܐܕܝܐ ܕܬܚܒܘ. ܕܐܟܝ ܕܐܡܪܝ، ܕܬܚܒܘ. ܨܦܝܝ، ܐܡܢܐ ܡܝܩܪܐ، ܥܒܪܢ ܒܚܕ ܣܪܢܐ، ܚܕ محور ܐܚܪܢܐ، ܡܠܘܐܐ ܕمسرح ܘسينما، ܝܥܢܝ ܩܡ ܟܠ ܡܢܕܝ ܐܢܐ ܝܕܥܢ ܒܥܝܐ ܠܗ إمكانيات كبيرة، ܘܦܪܝܫܐܝܬ تحديداً سينما. سينما. إمكانيات مادية، إمكانيات تكنولوجية ܘܫܪܟܐ. ܗܕܝܐ ܐܝܬܠܢ ܠܐܟܐ ܚܕܐ ܩܘܠܬܐ، ܚܕܐ معادلة. ܡܝܩܪܘܬܘܟ ܐܝܟ ܐܡܢܐ، ܐܝܟ فنان، مخرج وممثل، ܒܥܝܢ ܚܙܢ ܕܐܟܝ ܢܘܙܢ ܐܝܐ ܩܘܠܬܐ، ܐܝܐ معادلة. ܐܢ ܬܟܠܬ تعتمد ܓܘ سينما تحديداً ܘܐܦ مسرح، الإمكانيات ܕܐܬܪܐ، ܕܘܠܬܐ، دولة، ܐܢܝ ܕܝܢܐ ܪܒܐ، ممكن تؤدلج الأعمال السينمائية والمسرحية لصالح النظام، فكر النظام، الحزب الحاكم، إلى آخره. ܘܐܢ ܬܟܠܬ ܐܡܪܚ ܠܗ ܒܥܪܒܝܐ القطاع الخاص، ܗܘܐ ܚܕܟܐ ܒܘܫ ܚܐܪܘܬܐ، حرية، مهما كان، قطاع الخاص ܠܝܬ ܠܗ ܐܢ ܡܨܝܬܐ، إمكانيات الدولة. ܦܐ ܐܢ ܒܥܝܬ ܫܩܠܚ تجربة العراقية 70 ܘ80 ܘ90 ܠܕܝܘܡܐ، ܐܢ ܒܥܝܬ ܓܘܢܐܝܬ بشكل عام، ܫܪܚܬ ܩܐܠܢ، ܡܢܗܪܬ ܠܢ ܕܐܟܝ ܢܘܙܢ ܐܝܐ معادلة. قطاع مختلط ܥܒܕܚ مثلاً؟ ܒܕܘܙܘܬܐ للأسف ܐܡܪܚ ܠܗ إنه المؤسسات الرسمية أو الدولة أو الحكومة ܐܡܪܚ، ܠܐ ܩܡ ܡܚܙܐ ܠܢ، ܠܐ ܩܐܠܝ ܘܠܐ ܩܐ ܟܠ ܐܡܢ̈ܐ فنانين ܕعراق من 2003 تغيير نظام ܗܠ ܐܕܝܐ ܚܕ رغبة بإحياء ودعم الفن السينمائي والمسرحي حتى. ܠܝܬ ܒܕܐܗܐ ܐܢܐ، ܠܝܬ ܠܗܘܢ ܗܘ اهتمام ܪܒܐ ܒܕܐܗܐ ܡܢܕܝ، توجهات ܐܚܪ̈ܢܐ وكذا. وللأسف ܐܝܬܠܢ ܐܝܐ الطائفيات وشغلات ومسائل. ܦܠܝܬ ܚܕ دعم رسمي، ܘܐܢܐ ܗܡܙܘܡܐ ܝܘܢ من خلال تجربة شخصية، ܓܘ ܕܐܘܐ فيلم ܕܝܝ وداعاً نينوى، ܘܚܝܠܝ ܐܟܐ ܟܡܐ ܫܢ̈ܐ ܓܘ بغداد، ܐܝܬܠܝ ܚܒܪ̈ܘܬܐ ܪܒܐ فنانين عراقيين، ܥܪ̈ܒܝܐ، ܩܘܪ̈ܕܝܐ، ܐܢܐ ܟܠܗ تقريباً ܓܘ نفس الوضع ܝܢܐ، ܟܠܗ ܝܥܢܝ متفقين ܥܡܝ ܓܘ ܕܐܗܐ ܡܢܕܝ، أنه الدولة، وحتى وزارة الثقافة، ܐܢܐ ܚܝܫܐ ܝܘܢ ܥܠ ܛܘܠܬܐ، ܠܝܬܠܢ ܗܘ توجه، ܗܘ اهتمام، ܕܐܟܝ ܕܐܡܪܝ جدي، ܩܕ ܥܒܕܝ دعم ܩܐ سينما بشكل خاص ܘܩܐ مسرح. ܐܘܐ من جانب التمويل الرسمي، مع العلم عراق ܐܝܬܠܗ ܙܘܙ̈ܐ. عراق ما شاء الله خير وبركة. ܗܘ ܓܒܐ ܐܚܪܢܐ، ܐܢ ܐܬܚ القطاع الخاص، ܪܒܝ ܫܠܝܡܘܢ، ܐܘܦ ܗܘ ܙܚܡܬ ܝܠܗ ܪܒܐ. ܩܡܘܕܝ؟ لأنه أساساً ܠܝܬܢ تمويل، شركات ممولة، ܐܝܬܠܗܘܢ إمكانية المادية ܩܕ ܫܩܠܝ ܠܗ ܐܗܐ project، ܝܥܢܝ مشاريع السينمائية على محمل الجد ܕܐܟܝ ܕܐܡܪܚ ܓܘ عربي، ܘܥܒܕܝ إنتاج. لأنه ܠܝܬ ܗܕܟܐ توجه، ܗܕܟܐ رغبة ܓܘ عراق ܩܕ ܥܒܕܝ إنتاج سينما ܕܐܟܝ ܕܝܠܗ مصر مثلاً، وأفلام ܕܝܗ وكذا. فمن هذا خاص حتى القطاع الخاص، ܚܕ ܓܒܐ ܠܝܬܢ شركات، ܗܘ ܓܒܐ ܐܚܪܢܐ ܪܒܐ ܐܢܫ̈ܐ ܙܕܥܝ ܥܒܕܝ تمويل ܩܐ ܗܕܟܐ مشاريع. ܠܐ ܩܢܝ ܝܢ ܒܐܙܠܝ ܠܐ ܩܢܝ، لأنه حتى سينمات، ܐܝܟ سينمات ܗܢܐ ܓܘ عراق ܠܝܬܠܢ سينما، ܐܝܟ ܡܚܙܐ ܠܗܘܢ ܒܘ ܫܘܝܐ، ܒܘ مستوى مطلوب. بالضبط، ܠܝܬܠܢ بالضبط. ܗܕܟ ܐܘܦ ܐܝܐ ܙܚܡܬ ܝܠܗ، من هذا ܚܙܬ ܐܝܬܢ ܚܕ ܡܪܘܣܐ وكذا. ܬܠܟܘ. ܠܝܬܢ توجه ܕܐܟܝ ܕܐܡܪܬ ܡܝܩܪܘܬܘܟ، ܪܒܐ ܕܘܣ ܪܒܝ. ܨܦܝܝ، ܗܕܝܐ ܐܘܐ ܣܘܕܐ ܝܗܘܐ ܥܠ ܫܘܝܐ ܕعراق، ܚܘܫ ܐܡܪܚ، ܕܐܬܪܐ ܟܠܗ. ܗܕܝܐ ܐܢ ܥܒܕܢ ܗܘܐ ܒܘܩܪܐ، ܫܘܐܠܐ، ܥܠ ܫܘܝܐ ܕܥܡܐ ܕܝܢ، شعب ܕܝܢ، ܝܥܢܝ ܐܚܢܢ ܐܝܟ ܟܠܕܝܐ ܣܘܪܝܝܐ، ܐܬܘܪܝܐ ܐܡܪܚ، ܐܝܟ ܣܘܪ̈ܝܐ ܓܘ عراق، ܐܝܟ ܕܝܕܥܬ ܡܝܩܪܘܬܘܟ ܝܘܚ ܚܕ ܥܡܐ ܫܪܫܝܐ، ܐܝܬܠܢ ܡܕܝܢܝܘܬܐ، حضارة، ܐܝܬܠܢ ܝܪܬܘܬܐ، تراث، وبالتالي ܓܘ ܕܐܢܝ ܡܠܘܐ̈ܐ ܣܦܪ̈ܝܐ، ܐܡܢܝ̈ܐ، ܝܘܚ ܥܬܝܪ̈ܐ، ܐܝܬܠܢ غنى. ܨܦܝܝ، إذا افترضنا أنه ܐܝܬܢ ܡܨܝܬܐ، إمكانيات مادية، تكنولوجية، ܓܘ ܒܝܡܐ ܘܓܘ سينما، مسرح وسينما، ܐܝܬܠܢ ܡܨܝܬܐ ܐܢܫܝ̈ܐ، قدرات بشرية، إمكانيات، مواهب، ܩܕ ܥܒܕܚ ܚܕ ܒܝܡܐ، مسرح، ܐܡܪܚ ܥܡܝܐ، شعبي، جماهيري، ܝܢ ܚܕܐ سينما ܡܛܝܐ، ܐܦܢ ܠܐ ܐܡܪܢ ܠܬܒܝܠܝܘܬܐ العالمية، ܝܥܢܝ على الأقل للإقليمية، كمواهب بشرية. إذا افترضنا توفر الإمكانيات، ܐܝܬܠܢ ܗܕܟܐ إمكانيات ܒܪܥܝܢܘܟ ܒܐܢܝ ܫܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܝܐ؟ أكيد. ܐܚܢܢ ܒܕܘܙܘܬܐ مشكلة ܕܝܢ ܓܘܪܬܐ ܝܠܗ ܕܘܟ ܒܘܪܒܙܐ ܓܘ ܟܠܗ ܦܘܢܝܬܐ ܕܥܠܡܐ ܕܐܟܝ ܕܐܡܪܚ. ܐܘܐ ܚܕ من أسباب الضعف ܝܠܗ. ܐܝܐ الأسباب. ܝܥܢܝ ܐܝܬܠܢ ܐܡܢ̈ܐ، ܐܝܬܠܢ فنانين، ܐܝܬܠܢ ܐܘܪ̈ܙܐ ܘܢܩܒ̈ܐ، ܐܝܬܠܢ. ܡܨܝܬܐ، مواهب. ܓܘ ܟܠ ܕܘܟܢ̈ܐ ܐܝܬܠܢ. ܓܘ Europe، أمريكا، أستراليا، ܓܘ عراق، ܓܘ ܟܠ ܕܘܟܢ̈ܐ ܐܙܬ، ܓܘ سويد، ܓܘ ܟܠ ܕܘܟܢ̈ܐ، دول اسكندنافية. ܝܥܢܝ ܐܢܐ ܪܒܝ ܒܚܠܛܐ ܩܐ ܡܢ ܒܩܘܪܐ تحديداً ܒܘܬ ܒܝܡܐ ܘܣܝܢܡܐ، ܝܥܢܝ ܐܝܟ ܕܐܡܪܬ ܐܝܬܠܢ ܡܘܗܒܝܬ̈ܐ، ܡܘܗܒ̈ܐ ܪܒܐ، ܐܢܐ ܗܡܘܢܐ ܝܘܢ. ܐܝܢܐ ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܠܐ ܝܢܐ ܦܪܝܣܐ ܐܝܟ ܕܝܢܐ ܙܡܪ̈ܐ، ܝܥܢܝ ܓܘ ܚܩܠܐ ܕܙܡܪܐ ܒܚܙܝܐ ܝܘܬ ܟܡܐ ܐܝܬܠܢ ܐܡܢ̈ܐ، ܐܢܐ ܗܕܝܐ ܡܨܢ ܬܚܪܢܘܟ 20، 30 ܪܒܐ، ܫܡܢ̈ܐ. ما شاء الله، ܗܐ. ܐܝܢܐ ܟܡܡܬܠܬܐ، ܐܢ ܒܝܡܝܬܐ مسرحي ܐܘ ܣܝܢܡܝܬܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܡܛܝܠܗ ܕܗܘ ܫܘܝܐ ܕܦܝܫܝ ܝܕܝܥܐ. ܦܠܐܟܐ ܒܥܝܢ ܐܡܪܬ ܠܝ، ܝܥܢܝ، ܡܘܕܝ ܝܢܐ ܣܒܒ̈ܐ؟ ܐܝܐ ܝܠܗ ܐܚܪ ܩܡܘܕܝ، لأنه ܙܡܪܐ ܠܐ ܝܠܗ ܣܢܝܩܐ مثلاً ܗܘܐ ܠܗ ܚܕ طاقم عمل وكذا، ܚܕ ܙܡܪܐ ܝܠܗ ܘܡܘܣܝܩܐ ܬܪܝ ܬܠܬܐ ܡܢܗ ܘܟܠ ܕܘܟܐ ܕܐܙܠ ܣܢܝܐ ܝܠܗ، ܠܐ ܝܠܗ. ܘܒܬ ܥܒܕ ܠܗ حفل، ܒܬ ܗܘܐ ܠܗ ܚܕ ܡܢܕܝ، ܐܘ ܒܬ ܗܘܐ ܠܗ ܚܕ record ܐܘ ألبوم ܘܗܢܐ. أما ܣܝܢܡܐ، ممثل مثلاً، ܐܝܬܠܝ ܚܕ مثلاً، على سبيل، ܚܕ ܛܘܦܣܐ، مخرج ܚܘܪܝ ܕܝܗ ܓܘ سويد، ܕܘܠܗ ܬܝܒܐ ܬܡܐ، ܣܦܪܐ. ܡܘ ܒܥܒܕ ܐܘ ܢܘܫ؟ ܐܢ ܠܐ ܗܘܐ شركة إنتاج ܡܢ ܐܘܡܬܐ ܕܝܕܢ، ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܢ، أصحاب الأموال، كذا، ܕܐܬܝ ܕܐܡܪܝ ܝܐ ܦܠܢ ܬܐ، ܡܝܬܝ طاقم عمل ܕܝܘܟ، ܡܝܬܝ كذا كذا، ܘܐܘܐ تمويل ܕܝܘܟ 2، 3 مليون دولار ܘܥܒܘܕ ܦܠܡ. ܡܢܝ ܒܬ ܥܒܕ ܠܗ ܐܗܐ ܡܢܕܝ؟ ܠܝܬܠܢ ܐܚܢܢ ܐܗܐ ܡܢܕܝ. ܘܥܠ ܫܘܝܐ ܕܒܝܡܐ ܪܒܝ المسرح، ܐܦܢ بإمكانيات بسيطة، ܐܝܬܠܢ مواهب؟ ܐܝܬܢ مواهب، ܗܐ، ܐܝܬܢ مواهب، ܐܝܬܢ حقيقة، ܐܝܬܢ أعمال، ܒܣ ܕܐܟܝ ܕܐܡܪܝ ܩܐܠܘܟ، ܠܐ ܝܢܐ ܡܛܝܐ ܠܕܗܝ مستوى ܟܐ professionalism، ܕܐܟܝ ܕܟܐ ܐܡܪܚ ܓܘ إنجليزي، احترافية. ܩܡܘܕܝ؟ لأنه الظروف ܩܐܠܝܗܝ ܠܐ ܝܢܐ مهيئة. ܝܥܢܝ ܠܐ تمويل، ܠܐ إمكانات، ܠܐ، ܕܐܟܝ ܕܟܐ ܐܡܪܝ، مراكز مسرح ܩܕ ܗܘܝܐ مسارح، مثلاً، حديثة. مسارح، كذا، ܠܝܬܠܢ. ܝܥܢܝ، ܚܕ ܛܘܦܣܐ مثلاً، ܐܝܬܠܢ شباب ܕܝܢ ܓܘ ܡܬܐ ܕܐܠܩܘܫ، ܡܬܐ ܕܝܕܝ ܕܐܠܩܘܫ ܐܢܐ، ܐܝܬܢ ܬܡܐ نادي العائلي، ܥܒܕܝ مسرحيات ܘܡܢܕܝ، ܒܣ ܡܓܢܝܗܝ، ܒܣܝܠ ܫܡܥܝܐ ܚܘܪܝ ܘܐܘ ممثل ܗܘܐ ܡܢܝ ܓܘ مسرحية الأرض والحب إنسان ܓܘ نادي بابل. ܦܠܚܐ ܝܢܐ ܗܢܐ، ܒܣ ܐܝܐ ܝܠܗ، ܡܘ ܥܒܕܝ ܒܘܫ ܡܢ ܕܐܗܐ؟ ܩܡܘܕܝ؟ طبعاً ܫܘܝܐ ܕܥܢܟܒܐ ܚܫܘܢ ܗܘܝܐ ܝܢܐ ܚܕܟܡܐ ܥܢܟܒܐ ܐܝܬܢ، أكيد، ܥܢܟܒܐ، ܚܘܪܢ ܥܙܝܙܐ لطيف نعمان، وكذا ܦܠܝܚܐ ܝܢܐ. ܒܣ ܐܝܐ ܝܠܗ ܒܘܫ ܒܙܘܕܐ ܩܡܘܕܝ؟ ܠܐܢ ܠܝܬܢ دعم، ܪܒܝ ܫܡܥܘܢ، ܠܝܬܠܢ دعم لا حكومي ولا دعم private، تمويل، ܩܕ ܐܡܪܝ ܬܝܡܘܢ ܦܠܚܘܢ وكذا، ومن هذا. إذن ܐܙܚ ܘܐܬܚ ܕܥܪܚ ܡܢܕܪܫ ܕܘܟ نفس ܡܢܕܝ. ܒܣܢܕܬܐ، بدعم، ܘܐܝܐ ܝܠܗ ܐܢܫ̈ܐ إمكانيات. ܙܒܢܐ ܕܘܠܗ ܥܒܪܐ ܘܐܢܫ̈ܐ ܕܘܠܗ ܦܝܫܐ ܓܘܪ̈ܐ ܒܫܢ̈ܐ وكذا، والفن ܕܝܢ ܠܐ ܝܠܗ ܡܛܝܐ ܠܕܐ مرحلة، للأسف. ܣܒܪܐ ܝܠܗ ܕܡܛܐ، ܐܦܢ ܬܟܠܚ نعتمد ܠܝܘܒܠ̈ܐ ܚܕ̈ܬܐ، أجيال ܚܕ̈ܬܐ ܡܢ ܥܠܝܡ̈ܐ. ܚܝܠܐ ܕܡܪܝܐ. ܣܒܪܐ ܪܒܝ، ܐܚܢܢ ܢܝܚܐ ܒܢܝܚܐ ܡܛܝܚ، ܝܥܢܝ، لدقيقة ܐܚܪܝܐ ܡܢ ܕܐܗܐ ܣܘܕܐ ܕܝܠܢܝܐ، ܒܥܝܢ ܚܬܡܢ ܡܢܕܪܫ ܒܘܩܪܐ ܒܬ ܗܘܐ ܒܘܬ ܡܝܩܪܘܬܘܟ ܦܪܨܘܦܐܝܬ شخصياً، ܐܡܢܐ، ܡܡܬܠܢܐ، ܡܦܩܢܐ الممثل والمخرج ܥܡܢܘܐܝܠ ܬܐܘܡܝ، ܒܐܢܝ ܥܕܢ̈ܐ، ܒܐܢܝ ܥܕܢܬ̈ܐ ܒܡܘܕܝ ܝܠܗ ܒܠܝܓܐ، ܒܡܘܕܝ ܝܠܗ ܡܬܚܡܘܢܐ ܩܐ ܕܥܬܝܕ ܐܦܢ ܩܪܝܒܐ، المستقبل القريب، ܘܒܬܪ ܕܐܟܝ ܡܚܘܒܐ ܕܐܡܪܬ ܚܕܐ كلمة عامة. ܕܘܙܘܬܐ، ܗܕܝܐ ܕܐܟܝ ܕܟܐ ܐܡܪܝ، ܗܘ ܗܢܐ ܗܡ ܕܐܟܝ بالعربي الهم ܕܝܝ. هاجس، ܚܘܫ ܐܡܪܚ هاجس، هاجس والهم ܕܝܝ ܝܠܗ ܦܪܩܢ ܗܘܐ ܠفيلم وداعاً لنينوى، ܩܕ ܡܚܙܢ ܗܘܐ ܩܐ ܐܢܫ̈ܐ، ܠܐ ܒܠܝ ܒܥܝܢ ܟܫܚܢ ܒܓܢܝ، ܢܘ، ܩܕ ܚܙܝ ܗܘܐ ܐܢܫ̈ܐ ܐܗܐ ܫܘܠܐ ܓܢܒܪܐ ܕܥܒܝܕ ܠܢ. ܘܗܠ ܗܕܝܐ ܕܘܢ ܛܥܝܢܐ ܚܕ ܐܝܬ هم ܕܝܗ، ܐܝܬ هاجس ܕܝܗ، ܕܐܟܝ ܡܨܢ ܐܢܐ ܡܡܛܢܗ إلى شاشات السينما. ܐܢܐ ܪܓܫ ܠܝ ܘܪܓܫܢ ܒܕܐܘܐ هاجس. ܗܡܢܬ. ܪܫܝܐ ܒܕܐܘܐ عمل، ܒܕܐܘܐ فيلم. ܐܘܐ عمل ܕܘܠ ܚܝܠܝ، ܕܘܠ ܒܚܙܝܐ ܝܘܢ ܩܝܡܢ ܝܘܡܐ ܒܠܝܠܐ كذا، وداعاً نينوى، ܐܢ ܗܘܐ ܦܠܝܛܐ ܒܬ ܗܘܐ ܚܕ ܫܘܠܐ ܓܢܒܪܐ، ܚܕ ܫܘܠܐ. ܗܠ ܗܕܝܐ ܕܘܢ ܬܚܡܘܢܐ ܐܝܬ ܚܕܐ ܐܘܪܚܐ، ܚܕܐ طريقة ܩܕ ܡܨܢ. ܠܐ ܩܛܥܚ ܠܗ ܣܒܪܐ. ܠܐ ܩܛܥܚ. ما نقطع الأمل. ܐܝܘܐ ܚܕ ܓܒܐ، ܓܒܐ ܐܚܪܢܐ، ܗܪ طبعاً ܐܝܬ ܠܝ ܗܝܒܝ ܘܐܝܬ ܠܝ ܗܘܣ ܘܐܝܬ ܠܝ ܚܕܐ أهداف ܗܕܝܐ. طبعاً كله يعتمد على التمويل. ܐܢ ܡܨܢ ܚܨܠܢ تمويل سواء من أوروبا، من كذا. ܒܥܝܢ أكثر من فكرة مشروع ܐܝܬ ܠܝ ܒܒܠܝ ܩܐ ܗܢܐ. ܚܕ ܡܢܗ ܝܠܗ ܣܡܝܠܐ، ܘܐܘܐ طبعاً ܒܥܝܠܗ ܚܕ تمويل ܓܘܪܐ لأنه ܗܢܐ. ܚܕ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ ܝܠܗ ܒܥܝܢ ܐܝܬ ܠܝ مشروع ܒܒܠܝ، مذبحة ܐܝܐ سيدة النجاة. ܓܘ ܒܓܕܕ 2010. ܐܘܦ ܒܥܝܢ ܬܚܡܢܢ. لأن ܐܢ ܠܐ ܥܒܕܚ ܠܗܘܢ أفلام ܐܚܢܢ ܟܣܘܪ̈ܝܐ، ܐܫܘܪ̈ܝܐ، ܡܪܢ ܡܘܕܝ ܒܥܝܬ ܐܡܪܬ ܠܢ. ܠܐ، ܟܠܗ ܫܡܢ̈ܐ ܕܝܢ ܐܝܬ ܠܝ ܐܝܩܪܐ. ܢܘܟܪ̈ܝܐ ܒܙܡܐ ܒܥܒܕܝ ܠܗܘܢ، ܠܐ؟ ܢܘܟܪ̈ܝܐ ܠܐ ܥܒܕܝ ܠܗܘܢ، لأن ܐܘܐ يوثق تاريخياً، ܝܥܒܪ ܓܘ توثيق من خلال فيلم سينمائي، ܘܦܐܫ ܬܡܐ ܗܠ أبد الآبدين، ܡܘ ܗܘܐ ܠܗ ܓܘ ܣܡܝܠܐ، ܡܘ ܗܘܐ ܠܗ ܓܘ ܣܝܦܘ، ܡܘܕܝ ܗܘܐ ܠܗ ܓܘ ܗܢܐ. ܣܘܪܝܐ، ܩܡ ܒܬܚܪܬܝ. ܣܘܪܝܐ ܝܠܗ ܚܕ ܡܢ مشاريع ܒܥܝܢ ܦܠܚܢ ܗܘܐ ܠܗ ܩܡܘܕܝ، لأن ܣܘܪܝܐ ܠܐ ܒܥܝܐ ܝܠܗ ܒܝܙܢܝܐ ܓܘܪܬܐ. لأن ܚܕ موقع ܝܠܗ تقريباً، ܚܕ موقع. ܡܬܐ وكم سيارة عسكرية وكذا. ܐܘܦ ܗܘ ܒܠܝ ܝܠܗ ܦܠܚܢ ܣܘܪܝܐ. ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܡܢܬܝܬܐ. ܐܢܝ ܝܢܐ ܕܘܢܐ ܗܕܝܐ ܓܘ، ܝܠܗ ܫܛܪܬܐ توثيق ܕܐܟܝ ܕܐܡܝܪܘܟ ܪܒܝ. ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܡܢܬܝܬܐ. ܨܒܝ، ܒܡܘܕܝ ܒܥܝܬ ܕܚܬܡܬ ܒܚܕ كلمة عامة ܓܘ ܚܬܡܬܐ؟ ܒܥܝܢ طبعاً ܫܟܪܢܘܟ شكر جزيل ܪܒܝ ܫܠܝܡܘܢ ܠܕܐܗܐ فرصة ܕܩܕ ܗܡܙܡܢ ܘܦܠܛܢ ܐܗܐ قهر ܕܝܠܗ ܒداخل ܕܝܝ ܘܗܢܐ. ܘطبعاً ܐܝܬܠܝ ܚܕ ܚܘܒܐ ܘܐܝܩܪܐ ܩܐ ܐܬܪܢ، ܩܐ شعب العراقي ܕܝܢ، ܩܐ ܡܠܬܢ، ܩܐ شعب ܕܝܢ، هذا المكون الأصيل ܓܘ ܕܐܗܐ ܐܬܪܐ، ܘܐܝܬܠܢ ܫܘܗܪܐ ܕܝܘܚ ܐܚܢܢ ܡܢ ܕܐܗܐ ܡܢܕܝ، ܘܪܚܩܐ ܡܢ ܟܠ عنصرية، ܟܠ ܡܢܕܝ. بالعكس، ܐܚܢܢ ܟܐ ܡܚܒܚ ܐܬܪܢ، ܟܐ ܡܚܒܚ عراق، ܒܣ بنفس الوقت ܐܝܬܠܢ هوية، ܠܐ ܡܨܚ ܗܢܐ. ܘܕܐܟܝ ܕܐܡܪܝ، أتمنى أنه عراق ܦܠܛ ܡܢ ܕܐܗܐ، ܕܐܟܝ ܕܐܡܪܝ، ܐܝܩܘܬܐ ܕܝܠܗ ܒܝܗ ܘܡܛܐ ܠܚܕ ܗܢܐ، ܘܒܝܗܒܐ مجال ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܩܐ فن، بكل أنواع الفن، ܩܕ ܡܛܐ ܠ الهدف ܕܝܗ. ܘܡܡܢܘܢܐ ܘܒܣܝܡܐ ܪܒܐ. ܗܘܝܬ ܒܣܝܡܐ ܪܒܝ ܥܙܝܙܐ، ܐܝܩܪܐ ܝܠܗ ܩܐܠܢ. ܐܢܐ ܒܚܬܡܢ ܒܬܪܝ ܡܡܠܠܐ ܟܪ̈ܝܐ، كلمتين. ܚܕܐ ܡܢܗ ܝܠܗ ܩܘܒܠܛܝܒܘܬܐ، ܝܠܗ ܫܟܪܬܐ، ܘܐܚܪܬܐ ܝܠܗ ܣܒܪܐ، رجاء، أمل. ܩܘܒܠܛܝܒܘܬܐ، الشكر ܝܠܗ ܩܐ ܡܝܩܪܘܬܘܟ ܠܡܢܕܝ ܕܡܘܩܪܒܬ، ما قدمته للمسرح والسينما، ܥܠ ܫܘܝܐ ܕعراق، ܥܠ ܫܘܝܐ ܬܒܝܠܝܐ العالمي، ܘܥܠ ܫܘܝܐ ܕܥܡܐ ܕܝܢ. ܗܘܝܬ ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ. أغنيت وأثريت ܐܘܐ مجال. ܡܡܠܠܐ ܕܬܪܝ ܝܠܗ ܣܒܪܐ، رجاء، تمنيات ܒܡܢܬܝܬܐ ܓܘ ܕܥܬܝܕ. ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܗܘܐ ܠܘܟ ܥܒܕ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܘܦܘܠܚܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܘܬܡܡܬ ܠܗܘܢ، ܡܢܝܗܝ فيلم وداعاً نينوى، مع حبي إلى الأبد، ܘܐܢܝ ܬܪ̈ܡܝܬܐ مشاريع ܐܚܪ̈ܢܐ. ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܛܠܒܚ ܡܢܬܝܬܐ ܩܐ ܡܝܩܪܘܬܘܟ ܪܒܝ ܥܙܝܙܐ. ܗܘܝܬ ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ ܕܗܘܐ ܠܘܟ ܥܡܢ ܐܪܚܐ ܡܝܩܪܐ، ܐܝܩܪܐ ܝܗܘܐ ܩܐܠܢ. ܒܣܝܡܐ، ܐܝܬܠܝ ܐܝܩܪܐ، ܐܝܬܠܝ ܐܝܩܪܐ، ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ. ܐܦ ܐܚܬܘܢ ܚܙܝܢ̈ܐ ܡܝܩܪ̈ܐ، ܣܒܪܢ ܝܠܗ ܕܡܘܩܪܒ ܠܢ ܩܐ ܡܝܩܪܘܬܘܟܘܢ ܚܕܐ ܚܠܩܬܐ ܕܩܢܝܐ ܪܙܝܘܟܘܢ، ܘܗܠ ܕܬܦܩܚ ܒܚܠܩܝ̈ܬܐ ܐܬܝܢ̈ܐ، ܩܒܠܘܢ ܚܘܒܢ ܘܐܝܩܪܢ، ܦܘܫܘܢ ܒܫܝܢܐ ܘܫܠܡܐ.